رێز و حورمەت دیرم ئەڕا ئیوەێ ئەزیز ک سەیر ئی ڤیدیۆ کەین. ئمڕووژ یەکشەمە 17 مانگ 8 2019 زاینیە. من ناوم بەرزۆ ئەحمەدیە و لە ئی ڤیدیۆ وە قسە و باسێک لەسەر ئستوورە و یا ئەفسانە ناوێ نانەسن گیلگەمش هامە خزمەتان ک بتوانیمن قسە و باسێک لەسەرێ داشتویمن، ک تایوەتمەنی ئی ئستوورە یا ئەفسانە یا وە نەزەر من، دەفتەر یاری ئەو دەورانە، ئەوەسە ک گشت زاناگەل، گشت مەسەڵا مێنەوانیەل، بواریەل جووروایجوور، هانە سەر ئەو باوەڕە ک بەشەر لە بەین دو ئاوان یا بەینەلنەهرەین یا مەیان ڕوودان ک وە پێویشن، شروع کردێسە فکر کردنەوە، دروس کردن کومەڵگایەکی هاوبەش ک ناوێ نانەسە شارستانیەت وە تایوەتمەنیەل خوەیوە، وە ئایارەیلیگ ئەڕا ناسین ئەوەی ک چ کومەڵگایگ وە تەمەدون بناسیەت، ک لە ڤیدیۆەل خوەی و لە باوەتگەل پەیوەندیدارە چیمنە سەرێ. منتاها هەدەف من لە یەی ک متاڵعەی مەسەڵا ئی دەورە کردم، یەسە ک بتوانم ریشەیل هاوفکری، چ ریشەی فکرەیلی ک لە ناو جەهانبینی، داوای بەخشین کەم، جەهانبینی یا دنیادوینین داناەیل کوردان هەس، چەنی ک ئایەم توانێتن، ریشەی لەورە پەیا بکەیتن. وە تایوەت یەی ک ئەو ئەوەڵین شارستانیەتە وە ناو سومریەکان، ک ئیسە فرە لە مەینەوانیەل، لە شارەزاگەل ئەو دەورانە هانە سەر ئەو باوەڕە ک سومریەکان مەردمان ئەوەڵیە یا سەرەتایی کوردن یا سومریەکان کورد بینەسن، ئەوەی ک پیشینەی ئەو مەجموعە ئنسانەسە ک ئیمڕووژ ئیمە وە نەتەوەی کورد ناسیمنێ. بەشیکی یەی ک بتوانیمن بزانیم ئەوانە فکرەکانیان چە بیە، چوی فکر کردنەسن، ئی فکرەیلە لە جواو چ نیازمەنیەلیگ بیەسن، نیازمەنیەل ئنسانی و کومەڵایەتی، و ئی فکرەیلە چوی کردنەسێ کردەوە، چ کاڵاگەلی ک لێ هاوردنەسە بار و چوی کردنەسێ مەسەڵا کردەوە لە ناو کومەڵگا و لە لایگ تریشوە چوی ئی فکرە ڕەوان بیەسن ئەڕا ناو کومەڵگاگەلیگ تر یا ئەڕا ناو نەتەوەیلیگ تر، قەومەیلیگ تر وە ئستڵا، ک وشەگەل جووراجوور ئەڕای بەنە کار. ئێسە ک تاورێک من، مەسەڵا زانیاری من، چوارچێوەی متاڵات من ئجازە بێ، فرە لە زاناەیل هانە سەر ئەو باوەڕە ک ئەوەی ک وە ناو فەلسەفە و ئەدەبیات و ئەو ئەزەمەتە ک لە یونان سەر هەڵدا لە سەدەیل 5 و 4 وەرجە لە زایین، ئەوە هەر لە ئی بەین دو ئاوانوە هاتگە. منتاها باوەڕەکە ها لە، دی نەتوانستنە تەشخیص بەن ک چوی رەسیەسە ئەورە، یا بڕێ حەدس داوە ک لە ڕێ تجارەت و ئەوانەوە رەسیەسە ئەورە و حەدسەیل مەسەڵا فکر وە شیوەیل جووراجوور تەوجیه کریا ک چوی رەسیوتە ئەورە. منتاها یە فاکتۆر وە ئستڵا ئەسڵی یا عامڵ ئەسڵی ک لەوەر چەو خریاسن لە لایەن پەژوهشگەریەل غەربیوە هین بیەسن، کورد بیەسن ک کوردگەل ک چوی توانستنە ئی پیڵە هین بکەن، بونە پیڵ بەین دو ئاوان و یونان ک بتوانێ لەوری چوە یونان و هند، چونک فرە لە ئی دیدگاوە لە بەین داناگەل کوردانە و لە بەین داناگەل یونان باستانە و هند باستانە یەک گرن و لە فرە بوار و واستە. من بەش وە حاڵ خوەم، ئی هینە وەی جوورە دوینم، ئی ڕەوانبین یا ئی جوێ فکری بەشەرە لە بەین دو ئاوانوە وەرەو یونان و هند، لە کومەڵگای کوردوە ڕەد بی و لە ڕێ کوردوە وڵاوە وە پێوە کریا، و یە فکرمان نەوەیتە سەر ئەوەی ک جوور ئی دنیای ئیمڕووژ فکر بکەیمن ک کەسێک هاتوود ئی دانشە، ئی زانیاریە لەبان فلەشێک، لەبان هینێک، حافزەیگ سەیار زەبتی کرد و بردوتە ناو کومەڵگایلیگ تر وە ئستڵا خسوتە بان کامپیوتەر ڕیان و هینێ کردون. یا وە لێ گردوین یا یەک مەدرسە، لە مەدرسە دەرس داون. یە وەی جورە نەویە، یە هینی کە ئەرەکانێ نەویشیمن تەمام عومر یەک ئنسان، بەڵکە نیمە لە ئەو زەمانەیلە دەرسێک بڕەسێتە سەتێک فەلسەفە پێ قسە بکەیتن، نیمە عومر بایەد لە سەر کڵاس یە ئوستاد بیاتێتن. و یە ڕەسنتن کە ئختڵاتێک، هامشوویکی قویلتر لە بەین کوردەکان و مەردمان دەوروەر خوەی بیە کە توانستسن ئی دانشە، ئی خەرەدە، وە قەوڵ شانامەی فەردوسی، ئی زانیاریە یا ئی داناییە وە قەوڵ دەفتەر بتوانستن وڵاوە بکەتن لە ناو نەتەوەیلیگ تر. و یەکی لە دەلیلگەیل ئەسڵی کە قەربیەل هانە سەر ئەو باوەڕە کە فەلسەفە لە یونانەو سەرهەڵداگەس، وەلێ خو هانە سەر ئەو باوەڕە کە لە میسوپوتامیا یا هەر ئەو بەین دو ئاوان ڕەسیەسە ئەورە. من تا خود تاریخ یونانیش تاورێک، من زانیاریم بڕێ کوونەس، تەقریبەن متاڵات من دو دەهە کوونەس، نازانم لە تەی دو دەهە چە مەسەڵا هاوردونە وە رووشنایی. ئێسە کە وەرجە لە دەوران سەدەی 5م و 4م وەرجە لە زاین لە یونان، دەورانیگ وە ناو دەوران Black Era یا دەوران سیا ناوگوزاری بیەسە لەلایەن تاریخ ناسگەلەوە. وەی دەلیلە کە زانیاری فرەیگ وەرجە لە ئەو سەدە نیاشتنە و وەرجە لەوە بڕێگ زانیاریان هەس لەسەر یە شارستانیەت کە لەو مەنتەقەی یونانە یا لە کام جەزیرەوانە، دروس لە یادم نیە. وەلی خو مەردمانێگ زندگی کردنە، ئاسارێگ لە شوون خوەیان نیشتنەسە جێ، منتای لە شوون ئەوان یە مدەتێگ چشتێگ نیە کە بزانیەتن مەردم یونان چوی فکر کردنە، چوی زندگی کردنە، وەسەر تا یە کە سەدەی 5م و 4م دەوران هرودوت و ئەو قوڵیەل فکری ئەو سەردەمە سەرهەڵدەن تا ئەڕا سقرات و ئەفلاتون و ئەرەستو و فرە فرە ئنسانگەل، قوڵیل فکری تر کە لە هەموو بوارەکان قسە و باس کردنە و بینەسە پایەی فکر تەقریبەن بەشەر. یا ئەو لەلایەن قەربیل و ئەو جورە پیاتگە و کورد خوەی نەتوانستگە خوەی بناسێتن و نادیدە گیریا لەی بەینە. ئێسە کە من بەش وە حاڵ خوەم، لە یەکی دو نویسراوە چیمەسە سەر بەشیگ لە شانامە، بەشیگ لە شانامەی فەردەوسی کە هاتمەسە سەر ئەو باوەڕە کە مواد خام یا مواد ئەوەڵیەی ئەو نامەی دەوران باستانە، پیشینەی دەفتەرگەل یاریە. کە لە دویای ڕمیان ساسانیەکان لە سەدەی 2م و لەلایەن بالیل وە دوارە شوڕش خریەتە ڕێ ئەڕا زنەوەکردن مەدەنیەت یا شارستانیەت کورد یا ئاین کوردان، ک لە شوون خوەیە من فرە باسەری کردم، فرە لەسەری نویسامەس و لە یەک دو ویدیو بیشتر چمە سەری. هەدەف لە ئی ویدیوە بیشتر وەکو مقەدەمەیگە ئەڕا ویدیوەلیگ تر ک ئیمە بڕێ قویلتر بتوانیم بچیمنە سەر ئی ئەفکار، ئی نزام فکریە، ئی مەسەڵا جەهانبینیە، کاڵاوەێل فکری داناوەێل کوردانە ک بتوانیمن وە تەور کولی، مەسەڵا بەن ناوکی لە خرافە باوەڕی و لە دین باوەڕی و لە نازانم عرف و تەسەوف باوەڕی بووڕیەت و بتوانیتن کەسگەلیک لە زاناگەل کورد و لە نوخبەگەل کورد جورئەت بێنە خوەیان و بانە مەیدان و بتوانیمن و لە قاڵبگەل منەزەمێک تئوریزەی وە بکەیمن ئەڕا ئەرسەگەل جووراوجور، جور سیاسەت، جور ئەو بەشێکە وە کومەڵگا مەربوتە، ئەو بەشێکە کە لەبار ڕەوانشناسی وە مەسەڵا جێ ئەهمیەتە، و بەشێکە لەبار ئەدەبی وە جێ ئەهمیەتە. یانە ئی بەشێکە کە بتوانیتن منتای لە مەیدانێکە کە یانە یەکگرن و ئەو مەیدانە مەیدانێکی فەلسەفیە و ئەرزشیەلێکە کە وە وەسیلەی فەلسەفە تاریف کریا. ئیمە زانیمن کە ئەو مواد ئەوەڵیە شانامەی فەردەوسیە دەفتەرگەل یاری بینەسن. من لەورە ئستدلال خوەم کردمەسە، هەر چەن ئەو نویسراوە، وە دەلیل ئەوەی کە من تازە کار بیم، ناتەمام مەن و هەر مەجال ئەوەیچە پەیا نەکردم بچم ئدامە بێم. ئەما ئەو قەرە رووشنەو کێتن کە ئەو فکرەو کردن وەگەرد فکرەو کردن داناوەل کوردە یەک گرێتەوە. و ئیسە، لە ئی حەرەکەت فکریە و ئەسڵە لەی جەریان فکری کە لە بەین دو ئاوان و جاری بیەسە ڕا هند، ڕا یونان و هند دوچار، وەسڵا لە پروسەی، هینە، لە پروسەی بومی سازیە، لە پروسەی وەسڵا خۆماڵی وەکردنی ئەفکارە، ئی باوەڕگەلە، فرە چشت گوڕیاس و فرە ئەو هین ئەوەڵیە خوەیە، ئەو مایەی ئەوەڵیە خوەیە لە دەس دا، ئەو ڕەنگ ڕوی ئەوەڵیە خوەیە، ئەو مەحتەوای ئەوەڵیە خوەیە لە دەس داسن. و یەکی لە دەلیلە ئەسڵیەکان کە لە یونان وەسڵا فەلسەفە هەڵنەقوڵیا، خود قوروانی بیەن سقراتە کە خوەی توهمەت دریەتن کە بەحسەکە، دیالۆگەکەی چەس، زد وە خواوەیل ئاسمانیە یا ئیزەدەکان ئاسمانیە و لە ڕێوە دەرکردن جوانەکانە. کورە یە خوەی ڕەسنتن ئەو باوەڕگەل مەحەلیە وەگەرد ئی جەریان فکری کە وەل یەکا تەسادوم کەن، وەل یەکا بەرخورد کەن، بوتە باس ئەوەی کە ئەو جامە دوچار وەسڵا تەحەوڵێک بوتن کە چونک ئەو ساختارگەل بومی ئەو زەمانە قودرەت دێرن، هەتا هەرچەن وەسڵا پارلمانێکی ئازادیش دێرن، متای قودرەتەکە ها دەس کەسگەلێ کە مەنافە پەرەسن، کەسگەلێ کە توانن لە تەریق نوتق و لە تەریق ئینوە مەردمێکی نائاگا گول بێن و بخەنە سەر هێڵێ کە خوەیان توان، هەر وەو دەلیلیچە کە توانستن قانە بکەن و هین بکەن، سقرات مەحکوم بکەن کە دیار بوتێ عەسەبانیەت ئەفلاتون کە چیمنە سەرێ لە خوارتر. لە ئی جەریانێکە کە پەیا کردێ لە میان دو ئاو، وەسڵا میان بین دو ئاوان تا ئیمروژێ کە لە ئەوروپا هاتێسن، ئیمە مەسەڵا زانایی دیریم لەسەر یا زانیاری دیریم لەسەرێ، لە چەن قوناخە هینێ کردنەسن، مەسەڵا لە چەن قوناخ یا لە چەن پلەی کلیدی، پلەیەکی کە سەرنوشتساز بیەسە ڕا ئی جەریان فکریە دوچار هەڵە بینەسن. یەکی لەو هەڵەێلە کە هین کردێس، وەسڵا ماتریالیستگەل وە لە چەن سەد ساڵ پیش لە سەدەێ 19م مارکس و ئنگلیسکیش هینێ کردنەس، وەسڵا کردن، متودێک ئەڕا، یە جەهانبینی فەلسەفی و یە متود وەسڵا، یە ڕەوشێک ئەڕا خوەنین تاریخی لەلێ دروس کردن، لە ئەتوم باوەڕی و یا ئەتوم هین و ئەتوم نگەری و نسبەت وە دنیا شروع کردن لە یونان باستان. خۆ ئی ئەتومە لە یونان باستان، تاورێک من زانیاریەکەم ئجازە بێتن، ئەتۆم ئەوان مەنزوریان یە بیەسە کە دنیا وەختێ وردی بکەیت، مەسەلەن یە کوڵەو بگریتە دەس و وردی بکەی، وردی بکەیت، ئەو ئاخرین زەڕەیە کە دی ناکریەت بەشی بکەیتن ناوی نانە ئەتۆم، یانێ نەتوانی بەشی بکەیتن. تەقسیم ناپەزیر بوتن، بەش ناپەزیر بوتن کە هینێ کردن. وەلێ خو لە ژێر وە ئیان من چشتێک نەیمە ک لە ژێر وە کە لەو ئەتۆم وە شروع کردون، ک ئی ئەتۆمەیل چجور نیشتنەسە پاڵ یەک و توانستنەسن چشت گەوراترێک دروس بکەن تا ئی زەڕات گەردوونە، ئی هەمکەی چشتە ک ئیمە دوینیمنە، جرمەیل ئاسمانی و زەویش ک خوەی یەکی لەو جرمەیل موعەلەقەسە چوی دروس بیەسن. و ئیە لەیرە لە ناو داناوەیل کورد ئیە هەڵە، چونک ئیان ئیجور حەرەکەت کردنەس ک زەڕە خاون چەس؟ ئەو زەڕەیگ بەزرپاشی کە وەسڵا ئەو زەڕەی بەزرپاش سەرەتای خوڵقیان دنیا خوەی چەس؟ خاون دو بەشە، بەشێکی، ئەو دوڕە، بەشێکی زەڕە و بەشێکی زات، و ئی زاتە باعث بیەسن ک بتوانێ ئی ئەتۆمەیل یا ئەو زەڕەیلە لە زوان دەفتەری بتوانن وەگەرد یەکا پەیوەند بن و هین بکەن و وەسڵا چشتێک گەورەتری دروس بکەن تا وەختێ دنیا خوڵقیا، چشتێل تازەتر، پەدیدەگەل تازەتر تا وەختێ ئی دنیا خوڵقیاس و پلە پلە کرد، چیمنەسە سەرێ، لە سەر دروس بین گەردوون چیمنەسە سەرێ چوی دروس بیەسن. خۆ لەیرە ئەوەلین ئشتبایان لە سەر ئی ئەتۆمەسە. حالا تەناقوزێک ک لە ناو بەشەریەت شروع بیەس، ریشەکەی هەڵوەگەردیەتە ڕا ئیە ک بین ماتریالیسم و ئیدالیسم ک ئایا یە زات، یە روح، یە قودرەت لایەزاڵێک لە ئەوەڵ وە وجود داشتگەسن ک توانستە ئی دنیا وە وجود باری، یا یە ک وە قەوڵ ماتریالیستان نا، هیچ نەتوانستێ، ئەوەڵ ئەتۆم یا وەسڵا مادە دروس بیەس، بعد مادە باعث بیەسن ک روح وە وجود بایتن. و ئڕا مثاڵ جوورای جوور تێرن ئڕا ئی مەسەلەیچە. ک من، باس من یە ک بچمە سەری، تەنیا ئشارە وە یە بکەم ک لە بین یە ک ئی مەسەلەی ئیدئالیسمە و ماتریالیسمە ک ریشەی تەناقوز بەشەرە، دوگانە ئەندیشی بەشەرە، یەسە ک ماتریالیستەگان خوەیان یە حەل نەکردنەس ک ئی ئەتۆمە ئەیرەکانی کەس مەسەلەن خوەیان چەسپیاونە یەک یا یەک تەرکیب بیون و ئەتۆم هینەیل وە ئسڵا زەڕەێلیگ تازەتر دروس کردون، یەواش یەواش ئی کائناتە دروس بیود. خو یە ئەو زات ئەندیشی وە ئسڵا داناوەێل کوردانە دروسە ک ئی زاتە لە وجود ئی زەڕە باعس بیەسن ک بتوانیتن سەرنوشت ئی زەڕە تەعیین بکەیتن، وەگەرد کام زەڕەێل تر یەک بویریتن و یەواش یەواش تەرکیب و تەرکیبەێل تازە دروس بکەیتن و جرمەێل تازە یا یەک زەڕەێل سەیارات، ئی چشتەێلە ک ئیمە دوینیمن لە زەفتەر وە ئسڵا لە کولیەت خوەی وە زەڕاتی ک بەزرێ پاشیاوەس لەلایەن دو ڕوو. خۆ ئێ یەکی لە تەناقوزەکانێ ک بیەسە ئی تەناقوز ئیدئالیسم و ماتریالیسمە ک لە ئی ڕوانگە هینێکی نەیرێتن و ئەسڵا ئی تەناقوزە نامینێتن، چون زات لە وجود هەر زەڕەی ک هەس، هەڵا بچیمنە سەر ئەتۆمیش، هەڵا ئەو یون و نازانم، ئەلکترۆن و پروتۆنیلە توانێتن وە عنوان زات ک لە علم ئیمڕوژە تەوزیح دێتن، نیرو ڕانش و کشش و نازانم جازبە و فڵان و هینێکن ک بتوانێتن لە ئیە، ئەلبەتە یە قسە ئزافەی منە، وەلێ خو لە ئەو هینی سەتیگ ئستدلالیە زەڕە و زات وە یەکەوە بەزریان پاشیاوەس و لازم و مەلزومن، بدون یەک ناتوانن چە بکەن، ناتوانن چشتگەل تازە بخوڵقنن. ئێسە کە لە بەزرەوە ئەم چشت دروس بیەن، لە ئێروە سەرچەوە گرێتن کە یە تەناقوز نیە، وەحدەتە. مەسەلەن، هەر لەی دیدگای ماتریالیسم دیالکتیک مارکس و ئنگلس ئێ تماشای ئی مەرحەلە بکەیمن کە ئیان معتقدن کە هەر چشت زد خوەی لە ناو خوەی زاینت، ئیمە ئی جور فکر کەیم، هیچ ئەتومێک وەگەرد هیچ ئەتومێکە تەرکیب نەکریان و تازە وە وجود ناوردن، بەڵکە لە وجود خوەیان چە بین؟ رێزتر و رێزترەوە بین وەرەو ئەو سەمتەکەوە ڕەوەند چی و هیچ دروس نەوی. و یەسە کە یەکی لە هینگل، بنیانگەل، یەکی لە خاڵگەل سەرەکی تەناقوز فکری بەشەر ئیمڕووژ لە ئیروە سەرچەوە گرێ. نقطەیگ تر کە یا خاڵێگ تر کە لە ناو قەربیەلە وەداخوە هین کریاسن، بیەسە جی تەناقوز، بیەسە جی دوگانەگ ئەندیشی یا دوالیزم، یەسە کە فەلسەفەس. فەلسەفە، ئایا فیلسوفەل وە ئەنوان حەیوانێگ وە تایوەتمەنیەلێگ دیاری ک ناو ئنسان نریەتە قەیانوە خەریکن تماشای دنیا کەن، یا وە ئەنوان ئنسانی ک ریشە لە وە ئسڵا یا روایەت مقەدەس، لە یە جفت مقەدەس حساو کریا، مەسەڵەن جوور ئەو شەخس کە لە یە سەرچەوەی مقەدەس وە وجود هاتگە، دێرێتن لە فەلسەفە قسە کەێد. یەسە کە وەخت دینیەل تماشای هین ئەوروپا کەیتن یا هین شەرق کەیتن، ئسلامیەل وە ئسڵا فیلسوفەل ئسلامی، یەسە تا فەلسەفە، وەختە تیەنن لە حەوزەی فەلسەفە قسە کەن وە ئەنوان ئنسانگەلی ک زادەی وە ئسڵا ئادەم و هەوان، یا یەک لە مەکتەبگەلیگ تر زەوجیگ سەرچەوەیکی مقەدەس. یعنی ئەوەی ک تیەن چە بکەن، ک بتوانن فەلسەفە و بەحسەیل فەلسەفی بکیشنە ژێر مڕک خوەیان و مڕک شەریعەت دینیان. و یەسە یەکی تر لە ئەوەی ک نەتوانستێسن، یا یەک بیەسە جی تەناقوز، دوگانە ئەندیشی یا دوالیسم لە فکر بەشەرە، ک لە ئەو ڕیچەوە لە کردار بەشەرە، لە رەفتار بەشەرە، ئی مەسەلەیە ک فەلسەفە و ئیچە لە ناو کوردانە حەل بیەسن. کوردان حەوزەیکی وە ناو حەوزەی ئیدئالیسم یا خوا یا دین وە رەسمیەت ناناسن، بەڵکە ئنسان مەوجودێکە ک لە پروسەی فەرگەشتی وە ئسڵا یا ئەڤولوشن یا یەک تەکامڵ چە دڕ سلسلە تەتەوریلی ک دڕ تەی کردێسن و یە ئیمە لە ئەو ویدوو چونیەتی خوڵقیان گەردوونە چیمنەسە سەری. و یەسە ک یە فیلسوف ک فەلسەفە خوەی کردنەسە بازیچەی چە؟ بازیچەی ئەوەی ک بتوانیتن وە پێ ئسپات بکە ک دین هەس نییە، خوا هەس نییە، و ئەویش لە ئنسانەوە شروع بوود و ئنسانی چە جەنگەکەی وە ئسڵا ئیدئالیسەیل یا دین فیلسوفەلی ک، دیندارگەلی ک تیەن وەگەرد فەلسەفەزانن، وانە ناتوانن فیلسوف بن، فەلسەفەزان دینگەلی ک وەگەرد فەلسەفەیە سەر و کار داشتنەس، هاتنەسن وەگەرد ماتریالیستگەل یا فیلسوفەلی ک مادە ئەندیش بینەس، تا یە سەتێگ موافقن ک، چەس، فکر کردنەوە مەبنایێک مادی دێرێ. منتهای چەس، هەر جورێ ک مەلا سەدرا وەتێسن ک ئنسان مەسەڵا فکر کردن، پروسەی فکر کردن، یا وە قەوڵ دەفتەریکە کارخانەی فکر ئنسان، لە سەتحێکە رەسێتن ک بتوانێتن لە نەزەر دینیەکان ک لە وەحی و لە عاڵەم غەیب، لە عاڵەم ئاسمان، چە، بتوانێتن تەماس پەیا بکەێتن. کەسێک مەسەلەن وە عنوان پەیغەمبەر بتوانێت وەحی وەربگرێتن. و یە جەنگ ئەوە کردنەسن ک بەشەر تەمام سلسلە مەراتب تەکامڵ فکری یا ئەو پروسەی ئینفۆرمەیشن و ئەسڵا پروسسینگە، هین نییە، مادی نییە، بەڵکە لە یە مەرحەلەیگ تێپەڕ بوود ک بووتە روحانی، بدون رابطە وەگەرد مادەیە چە بکەێتن، فکر خوەی ئازاد بوتن ک وەگەرد دنیای غەیبە یا دنیای ئاسمان یا مەسەڵا وە قەوڵ دینیەیل مەسەڵەن وەگەرد خوایە بتوانێتن یە ئرتباط داشتوود. یا وەگەرد فرشتەێلە غەیر مستەقیم. ئێسە کە یەکی تر لە تەناقوزەکان لە ئیرە هین بوتن، لە ئیرە سەرچەوە گرتن کە ئایا ئنسان یە حەیوان تەکامڵ یافتەس یا یەک ئنسانێکە کە لە یە جفت مقدس مستەقیم کە مەسەلەن وە ئەسڵا خالق خەلق کردوتن وە عنوان سەرچەوەی زایش ئنسان. ئی دو، یە بێسە باس دوگانە ئەندیشی و وە لاڕێ بردن فەلسەفە لە لایەن دینیەل، وەلێ زاناوەێل کورد خوەیان نەخستنسە ئی بوار، مەسەڵا چە بیشم، لەفازی یا یەک قسەی وێڵ کردن لەسەر چشتگەلێ کە ناتوانیتن وە تەجربە، وە کردەوە، لە یاریەێل گوزەشتە، چە، تەئیدی بگریتن. نوقتەی ک لەیرە شروع بیەس وەکو گولدان، ئنسان لە لایەن فیلسوفەێل یونانیوە، ئنسان وە عنوان حەیوان ناتق ناوەێ بریاوە. و یەسە کە ئی وە ئەسڵا نوقتە عەزیمەت فکریە تتوە لە ناو دینیە، لە ناو دینەکان، مەسەڵا مەسیحیەت و یەهودیەت و ئسلام و مەسەڵا لە کل وە ئەسڵا مەنزومەی ئیدئالیستەکانە جی خوەی کەیتوە کە ئنسان و ئنسانێکی وە ئەسڵا ناتق بوتن. منتها یە خوەی یە ئشکاڵ کولی دێرێ ئی ئنسان ناتق بیەنە، کە تەنیا نطق، قسە کردنەکە، ئەڕا ئنسان کافی نییە، ئەڕا تعریف ئنسان کافی نییە. چون لە ئی ڕوانگەی داناوەێل کوردانەوە چە کردنەس؟ هاوردنەس وە بەحس حەقمەنی، حەقیقەت پیشەگی و وجدان مەداری و ئەخلاق مەداری و تایوەتمەنیەێلێگ تر ک لە شوون خوەی چیمنە سەرێ، ئەڕای تعریف کردن. تەنیا وە نییە وە ئەسڵا قسە کردن، ک ئنسان بتوانێ قسە بکەێتن، کافی بوود ئەڕا تعریف بیەنێ. چون لە واقع گشت حەیوانەکان وە شیوەی خوەیان قسە کەن، ئەو باڕنێ، یەی بوڕنێ، ئەو گەفێگ، وە لە یەکانیچ حالی بوون. و حاڵا نازانم، لە بەین ئنسانەکانیچ لە ناو ملەتەێل جوراجور ئێسە من لە ئێرە، یە فەرز کەیم وە عنوان مثال، هین چینی ئێرەکان بتوان قسە بکەم، قەرز مەسەن، یە مشت ئاوا، هیچ لە من حالی ناوت و بەرعەکس. و هەر یە بیە بنیاد ئەوەی کە یونانیەل کەسەێلێ ک حالی نەوین و پێ وەتن بەڕبەڕ، بڕ، چشتێک ڕاخوان ویشتن ک یونانیەکان مەسەن حالی نەوین و بیە، واسا سەرچەوەی دروس بیەن وشەی بەڕبەڕ ک لە فارسی وە عنوان وەحشی و نازانم، هینەێل مەنفی، مانەێل مەنفی کە لە نەزەرە گردنەس. ئیسە کە حەیوان ناتق بین ئڕا ئنسان کافی نییە و داناوەێل کوردان، فیلسوفەێل کوردان چە کەن، تایوەتمەنیەێلیگ تر ئڕا ئنسان بیەن، کە وە ئەسڵا شەرت مەسئولیەت بخریەتە پاڵێ. و هەر لەی ڕوانگەسەوە کە دویاخر چیمنە سەرێ کە ئشتباهیگ تر ئەندیشمەندەێل یا داناوەێل غەربی کردنەس، یەسە کە رەزایەت چە کردنەس؟ پەیوەند دانەسە خارج و نە وە داخڵ، نە دەرونیوە نەکردنەس. رەزایەت ئنسان، ئەو حاڵەتێکە کە ئنسان ئحساس بکەێتن ک رازیە لە هەستی خوەی، ربط دانەسە مەسەڵەن ئیدۆلۆژی و ربط دانەسە وەسە مەنافع و هینێ کردنە لە دەرون دەرێ کردنەس و یە خوەی بیەسە تەناقوزگەلێ ک ئیمڕووژ لە ئەوروپای هەس، تەناقوز وە ئستڵا مەنافە، تەناقوز باوەڕ، تەناقوز وە ئستڵا هین، ک ئیسە لە کولیەت خوەی ئنسان وەی تایبەتمەندیەلە بەرابەری کرامەت دێرێتن. هیچ وەخت بەرابەری مەنافە یا بەرابەری وە ئستڵا ئیدۆلۆژی وە وجود ناتێتن. ئەو تەناقوزە مینێ، بەڵکە ئنسانیەتی ک بایەتەکان چە بکەن، هەمیشە خوەی تازەوەکەر بوودن. وەختێ لە یەک شار زندگی کەێتن وەگەرد مەردمێگ تر، بایە بتوانێتن خوەی تازەوە بکەێتن و گام وە گام ک لە ڕێ ڕەوان وەرەو نواوە بچوتن و لە یاریەیل گوزەشتە، هین کەڵک وەربگرێتن، تەجربەیل یاریەیل گوزەشتە و خوەی تازەوە بکەێتن، ئەو باوەڕەیلە ک کوونە بینەس بخەیتێ لاوە و وەهارێگ تر لە ماز خوەی دروس بکەێت. ک ئی تەناقوزە، تماشای کەیمن ک ئی تەناقوز وە ئستڵا ئاسمان و زەوی و ئی دەرون و خارجە لە قەرن 15 ئەوروپا سەر هەڵدەێتن، ک لەو موقعە ک کەفنە فکر وەیە ک وە روی وە ئستڵا دەستورات یەی نامەوجود یا قودرەت ئاسمانی هین کومەڵداری ناکریەت، ئنسانداری ناکریەت، ئەو هەمکەی زوڵم و زوور و وە ئستڵا کوشتار و کوشین و بڕین و نازانم پووس کەندن و فڵان دەورانە، قرون وسطای ئەوروپا، تێنە سەر ئەوەی کە بتوانێتن ئەو دەسڵاتەیلە بخریەت وە دەس ئنسان. متان تو اشتباه کلی کریەت، یەکی ئەوجە لە خزمەتان عەرز کردم، رەزایەت بیرونی وەکەن، خارجی وەکەن رەزایەت ئنسان، و اشتباهێگ تر ئەوەسە کە دەوڵەت نەنە جێ خوا، کە هەر لە ئەو روانگەی دینی وە ئنسان وە موجوداتی کە متناقض، وە موجوداتی کە ئەڕا منافع خوەیان، ئەڕا مەننەوەی خوەیان حازرن دیگەران قوربانی بکەن، بکوشن، بوڕن وە ئستڵا. ئێسە دەوڵەت بتوانێتن وە عنوان یەک نهاد، یەک مەرجع بتوانێت ئی ئنسانیەت متناقضە وەگەرد یەک لە یەک کومەڵگا سەر و سامان بێتن. کە ئی هینە کە بیە لە قەرن 15 وەیلا بوتە ڕەوەند، وە ئستڵا لە ژێر ناو گرێبەس کۆمەڵایەتی یا social contract یا قرارداد اجتماعی وە فارسیەکە بەناوبانگە و هین کەێتن وەیە کە حکوومەت لە جێ خوا بنیشتن، وە ئستڵا یا دەوڵەت لە جێ خوا بوتن، پادشا لە جێ خوا بوتن کە بعدەن بوتە دەوڵەت. لە وە ئستڵا ئەو کتاو پرنس لە لایەن ماکیاولی فرە فرە وە روشنی کەفتە وەرچەو و دویاتریش لە لایەن توماس هابس کە ئنسان وەکو گورگ لە مقابل یەک نێتن، کە لە ئەو باس قرارداد اجتماعی یا social contract هاوردگەسە عەمەل، ک یانە کە بتوانێت دەوڵەت قودرەتێک داشتوو کە ئنسانەکان وە تەمام تەناقوزاتیانەوە لە یە مەحفەزەیگ وە ناو چە، وە ناو سەرزەوی یا دەوڵەت یا کشوەر چە بکەێتن، وەل یەکا هاوژیانیان بپارێزێت. کە لەی زەمینە باس حقوق و باس قانون یانە کە بعدەن تێتن و کەسگەلێک تر ئیرادگەلێ گرن و یەواش یەواش تەکمیل بوتن، کە تا دەوران مارکس و ئەنگلس و جەنبێ وە ئستڵا اقتصادیەکە بەرجەستەوە بوتن. ئی هینیچە، ئی وە ئستڵا، ئی اشتباهەیل وە ئستڵا فکریە، ئی پەنج شەش مەوردە ک لە، پەنج شەش خاڵە ک لە خزمەتان عەرز کردم، منبع وە ئستڵا یەکی لە دویای یەکی ئەواکێ تر بیەسە منشەی وە ئستڵا تەناقوز ئەندیشی بەشەر. ئیسە وەلی خو لە عەرز من ئەوەسە ک لە جەهانبینی فەلسەفی داناوەیل کوردانە ئی مشکڵاتە وجود نەێرێ، چون ئەوان یەک دەس چە کردنەس، ئی فکر یە پارچەس و جواو هین نیاشتس، وە ئستڵا جی دوگانە ئەندیشی نەێرێ، بەڵکە ئەو دوگانەگی سیە و رووشنیە لە وجود ئنسان هەس ک بایەتەکانی لە وجود ئنسان، ئەو چشتێ ک قرارە لە دەیشت حەل و فەسڵ بوو، باید لە وجود ئنسان حەل بوود وەرجە لە گشت چشتێ. و ئنسان بتوانێتن وەکو ئنسانێکی خاوەن ئرادە، وەکو زەڕەیەکی ئازاد بتوانێتن وەگەرد زەڕاتێک تر، ئنسانیەلێک تر چە بکەی، یاری رازیمەن وە وجود بارێتن. ئەی باسە باسێکیشە ک مەهاتما گاندی لە ناو وەسڵا تکستێل کوونێ هندی دەرێ هاورد ک وشەی سوەراژ هینەکەیە، ئەسا کلیدی بی ک هەم مەعنای حاکمیەت دەرونی دا و هەم حاکمیەت برونی یا سیاسی دا. ک ئەویش لە جێ خوەی فکرم بەسە بڕێک لە سەرێ قسە کردیمن. حالا نازانم چەنێ قسە کردمەسن، وەلێ ئیجور بچیمە پیشەوە، 100% ویدیۆکە هین بوتن، منتا من لە ڕاسی فرە دڵم ئیشتن، چون تەنیا کەفتمەس و ئنسانیەلێکی 30 ساڵە خاهش و تەمەنا لەلیان کەم ک بان وە یەکەوە بچیمنەوە، نەهاتنەس و ئیسە خەریکن دو وشە کردنەسە بەهانەی یاری و یارسان ک ناو دینیان بوو یا ناو کوومەڵگایان بوتن ک تعرض بکەنە حقوق من و ئی حاصل زەحمەتەیل منە وەسڵا و بتوانن خوەیان وە هەڵسپارنە قێ تەداعی بکەن ک ناحەقیە، ناجوورە. من خوەم ئەو موقع، لە تەی ئەو 10-15 ساڵ ئەوەڵ خاهشە لیان کردم ک منیش یارسانیم، بان، ئیوەیش یارسانین، بان نێرومان بنەیمنە بان یەک، ئەقڵمان بنەیمنە بان یەک، نەهاتن. و ئیسە من ئەسڵەن ئەو بەحسە لە نەقدەوە کردم و ئەڕام دی جاڵب نییە و کوومەڵگایکی یارسان نییە، دینیگ ئەسڵەن لە کارە نییە و یەسە کە یان یە کردنەسە بەهانە کە بتوانن، مەخسوسەن جمهوری ئیسلامی وە تەمام نێروێ و لە عەوامڵ خوەیان بگرێ، عەوامڵ سادە کە ناو پەژوهشگەر و نازانم محقق و فڵان و بیمان، گەورەیانەو کەن نەنە بانیان و ئینیەل خوەیان، پادەوەل خوەیان تا مەسەڵەن دکتر و پرۆفسۆر واقعا خاوەن مەدرەک منتا بدون دەرک درست لە ئی ڕوانگاگەلە هاوردنەسە مەیدان ک بتوانن لە تەریق ئی دو وشەوە، بتوانن لە تەریق بەرجەستەوە کردن بەحسگەل دینی، بتوانن لەتمە بدەن لە ئی وەسڵا کوڵەپشتی منە ک لە تەی ئی سێ دەها چنیمەسە بان یەک ئەڕا نەسڵگەل ئایەندە. من تا ئیسە هیچ هینێک لە لێ نەیمەس، وەسڵا هیچ چەوداشتیک نیاشتمەس و نەیرمیش لێ، نە وە تەمام کەسیک ڕێ بێتە من، نە وە تەمام کە پولیک ئەڕا من جەم بکریە، نە هیچ، تەنیا وجدانی کە بتوانێتن ئی میراسە دوارە زنووە بوت و ئەهمیەت دریت ئەڕا کوومەڵگای کورد و ئەڕا کوومەڵگای بەشەری وە تەور کولی. داوای بەخشین کەم. ئیسە بچیمنە سەر باس ئەسڵیمان گیلگامش، کە گیلگامش من تەڵاش کەم کە چەن قسەکانم وەسڵا جەم جوور، چون فرەس هینەکان و فرەیچ لەتمە دیەس و هین نیە، مهم نەماوەس و وەداخۆ فرە هین کریاگەسن، فرە لە تویل ڕێ تەغیر تەحەول دریاگەسن و خورافەبار بیەسن وە تەور کولی. من بیشتر قسەکانم خەمە سەر سێ وەسڵا کتاو خەڕین یا لوو، ئەوەڵەن چون مایەی ئەسڵی ها لەورا و بەقیە ک کردنەسە هینیەل حەماسی و یانە گشت دەس خواردگەسن، هەر ئەو جێ کە پەژوهشگەریەلیگ تر لەسەر قسە کردنە. ئەو جورەی کە هین، ئی مەنبە ک من لەلێ ئستفادە کردم، کتاوەکە، ئەفسانەی گیلگامش، کۆهنترین حەماسەی بەشەری، کە کۆنترین حەماسەی بەشەر، متەرجم لە ئەو لووەل میخیە یا لەو کتاوە خەڕینیەلە کەسێکە وە ناو جۆرج سمیت و تەرجمەی ک کریاسن و فکرم رەسێ ئەو هینیەلە متەرجم هینیەلە وە ئنگلیسی لە ئەوڵۆ بیوت کە تەرجمە کریاسە ئەڵمانی لەلایەن کەسێک وە ناو گۆرگ بۆرکهارت، ک من زانیاری لەسەری شەخسی وە شوونێ نەچیم ک چەن و یانە، چون وەخت برد و هەر کەس بتوانێ لە ئینتەرنێت توانێ زانیاری لەسەریان دەربارێ. و لەلایەن شەخسێک وە ناو دکتر داود مونشیزادە هین کریاس، وە فارسی تەرجمە کریا. من چەن تەرجمە هەیچ سەرسەری یا وە خێرایی تماشا کردم کە فرە ناشیرین تەرجمە بی و ئی تەرجمە وە نەزەر من تەرجمەیەکی معقول و ئاکادمیکترە تا ئەو تەرجمەکانێک تر کە وە فارسی من دیمە نووسراوە، گۆ کوردی نەیمەس. بۆرکهارت خوەی لەسەر، کە ئەوەی کە تەرجمە کردگەسە هین فارسی، یە نویساوەسن کە تەقریبەن ئی روایەتە، ئی داستانە هین 2400 ساڵ لەیەوەر تەنزیم بیوتن کە وە خەت میخی لەلایەن سومریەکانەو نویسیاوتن، کە خود سومریەکان وەسڵا ئی روایەتە هین ئەوان بوو، ئی تاریخە، و کە وە زوان میخی، هینێ ک وە خەت میخی نویسیاوتن، بعد لەلایەن ئەکادیەکان و بابڵیەکان وە چاپ هاتوتن تا قەرن 7م کە رەسێتە ئاشووریەکان و لە کتاوخانەی ئی هینە 12 هینە، لووە ک لە کتاوخانەی باسە وە ناو کتاوخانەی ئاشووربانیپاڵ، لەورە دینەسوێ لە نەینەوا. کەسێ کە ئی هینە، کەسێ کە چیەسن، وەسڵا ئیانە دیەسوە لە نەینەوا، ئەڵبەتە ئی تاریخی نیچە من مقداری لەسەری مطالعە کردمەس زووتر، ئی کاوشگەری وەسڵا باستان یابی لە ئەو قەرن 19مە فکرم رەسێ، قەرن 18م، نازانم کەسێک شروع کرد، وەلی لە 19مە شروع بیە تا وە قەرن 20م. لە 19مە دانشگاکان وەگەرد کلیساکان یەکگرن و تیمەلێک هەنێرن کە ئەو شوونەلێ کە لە تەورات و ئنجیل ناویان هەس بان بوشکنن ئەڕا واسڵا لەو ئەوەڵوە ئەڕا راس دروی قسەی واسڵا خوا لە ناو ئەو کتاوەلە. متا ئەوە خوەی زەرەر گەورەیگ داوەسن، چون لەو زەمانە ئەو جورە کە پەژوهشگەریەل قسە لەسەرێ کەن، متود واسڵا کاوشگەری نە زەوی وە دڕینەکەی، نە تەرجومەکردنەکەی، خوەنینەکەی، متود خوەندن هینەکان کە چوی تەعبیری بکەن، چوی بخوەنن و هیچ کامێ تەکامول پێیا نەکرد و فرە چشت لە دەس دا چیەسن واسڵا لەو ئەوەڵ و جیاکانیان جیواز بیەسن و دی خوەنینەکەیان مشکڵوە بیەسن. حاڵا ئی هینە، ئی کەسێگ وە ناو ئۆستن هنری لایەر کە بعدەن بوتە معاونەت وەزارەت خارجەی ئنگلیس و دەگرێ ساڵ 1800، پاییز 1849 چەکێتن چوتە موسڵ و لە ئەورە، لە وەرانوەر موسڵ قەسر نەینەوا پەیا کێتن و لە ئەورە ئی هینگەلە، بەشیگ لە ئی لووهەلە پەیا کەێت و دویاتر کەسێگ تر وە ناو هۆرمزد رەسام لە کەڵدانیەل موسڵ بوتە جیگر لایار ک ئسمیت خوەی، هەر ئی جۆرج ئسمیت، دویاوەر چوتن وە دەور 384 قەتعە لە ئی هینگەلە، لە ئی نویسراوەلە پیا کەێت وە تێرێت و ئی هینە هەرچەن وە قەوڵ خوەیان فرەیچ ناتەمامە، ئەمانە کە ئەو 12 هینە فەسڵ یا ئەو 12 سرودە کە هەر هینێ کەن، جەمجوری کەن. تا بزانم چە تر توانم لە معرفی ئی هینە لە خزمەتان ئەرز بکەم. لە یە جنویساوی کە 12 هین بی و چەن قەتعە بیەسن ئی هینیەلە، ک لە جیگ یاداشتی کردیم، ئێرەکانی بینومە لە خزمەتان ئەرز کەم، وەلا مهم نییە کە یە لە ئی هینە لە ئطلاعات هەم لە ئینتەرنێت. مەتا نوکتەی ک من لە یادم چی ک بۆرکهارت فرە تاکید کردێ سەری و منیش موافقم، ئەوەسە ک ئی هینە ک 3000 ساڵ وەرجە لە هین یا لە بازی تاریخ 2600، لە بازی تاریخ 2400 دەر وەرجە زویتر لە خزمەتان عرض کردم، ساڵ وەرجە لە زایین، وەرجە لە میلاد مەسیح، ئی داستان وجود داشتێسن، و دایم چە تازەوە کریا و نویسیاوە لە لایەن مەردموەلێک تر وە زوانگەلێک تر یا و لە هەر نویسانێگ لە هەر مەرحەلەێ چەن تەقەیراتێگ وە خوەی دیەسن کە ئەو ئی وەسەر تەمام تەقەیرات و ئاڵوگوڕیەێلێ ک وەسەر ئی ڕوایەت هات، وەسەر ئی تاریخ هات، چە کردێسن لە قەرن 6م و لەلایەن ئاشووریەکان یەکجاری نویسیاوەسن، وە تەمام ئەو تەقەیرات و ناخوەشیەێلێوە. ئیسە من، وە خاتر وەختەکە فرە نوارەکە تویلانیوە نەود، چمە ناو خود ئەسڵ ڕوایەتەکە یا تاریخەکە کە لە چە قسە کەێدن. ئی ڕوایەتە دیرێتن گیلگامیش جوور شەخس، جوور شەخسیەت و جوور پادشا خەیتە وەرچەو. لە لایگ تریچوە مناسبات ئی ئنسانگەلی لە ئەو سەردەمە چوی وەل یەکا ساختار سیاسی و چوی فکر کردنە، چوی ساختار سیاسی وە وجود هاوردنەس، خەیتە روی. و ئیە خود ئی هینە، هین شارێکە، ئی تاریخە، تاریخ سومریەکان لە شار ئوروک کە، حاڵا نازانم تەلەفزەکە درست بود، وەلێ لە هینەکان ئوروک نووسیاوەسن. URK لە هینە، لە فکر مەسە حروف لاتین، ناوە لاتینیەکەی هات. خۆ لەسەر هین وەسڵا لەسەر پادشا چە وشتن. ئیە وەتیەسن، خواوەنگار زەمین. ئەلبەتە ئی تەرجمەگەلی چەی خواوەند هات و ئیزەد هات، لێبڕ ئیزەد، یانە چشتێلی کە متەرجم وە بە ڕوی زهنیەت و ئەدەبیاتی کە دەسرەسی وە پێ داشتی لە مەغزێ بیەسن، یانە ئی کەلەمەیل نازش. وەلی یانە کەلەمەیلیگ بینەس کە ئەڕا ئەوان لە ئەو دەورە، ڕا مەردمان ئەو دەورە 100% معنیگ تر داشتە. سەر ئەو جوورێ کە لە ناو دەفتەرگەل چەنێک ئیمە پیر و نازانم مێردان و یاران و یار و پادشا و یانە هەر کام قاتی واتی بریاس کار، دەر سورەتێ کە هەمە ئێرەکانی مەتنگەل دەورێ سەدەێ هەفتم و هەشتم مەسەلەن کە تا ئیسە 700، 800 ساڵ مەسەلەن هین دێرێتن، عومر دێرێ، چەنێک دەسکاری بیان و لە ئی سەدەێ ئاخرە چەنێک وەپێ ئزافە کریاس. ئمجا وە حساو بکە کە چەن هەزار ساڵ تویل کیشاسن تا دەورێ قەرن شەشم و دەورێ ئاشووریەیل نویساونە. یا یەک وە میراس رەسیەسە دەسەن، 100% لە زویتریش نویسیاوە و نویسراوە هاتس تا ئەوان نویسانسن. خواوەنگار زەوی گشت چشتیگ زانێ. یە فارسی نویسیا، من کوردیەکەی وشم. وەگەرد هەر کەسیگ چە ئاشنایی پەیا کەێ، توانایی و کار گشت ناسێد، ئاشنایی دێرێ وەگەرد توانایی و کار گشت هاووڵاتی، هاوشاریەیلێ. توانایی دەرک گشت شتێگ دێرێد. خواوەندگار زەمین مەنزوری پادشاس. بەعد چە کەێ، لە ناوخۆ زندگی و رەفتار مەردم چە ناسێ، خەوەردارە لە رەفتار و زندگی مەردم. یە هەر ئەو وە ئسڵا چوارچیوەسە ک چەس لە دەفتەرەکانی چاتگەس ک پادشا چە بکەێتن، وەکو شاباز بازەکان بارێتن، دیوانە پێ دروست بکەێت و کۆمەڵگاوە پێ ڕابەری بکەێت، مدیریەت بکەێت. ئێسە کە گشت چشتێک زانێتن، وەگەرد گشتێکی بووتە یار، وەگەرد توانایی و کار گشتێکی ناسێت، توانێتن بسەنجێ، هەڵبسەنگنێتن، بزانێ کی لە کام شوون شیاوە، شایستەس کە ئموراتێک بیریەتە دەس. و لە دەروون، یە لە فارسیەکەی «از درون زندگی و رفتار مردم» چە باخەوەرە، لە ناوەڕووک زندگی و رەفتار مەردم لە بوعدێک و لە دیدێک موسبەت و باخەوەرە. یانی زانێتن کە چ ئاڵوگوڕێک لازمە کە خاستر بوو، چون قەرارە یاری بکریەت هەر دەور لە سەر ڕێ ڕەوان و هەر دەوریک لە چوارچیوەی ڕاوەی هەساو یەکم یاری ڕازیمەن مەردم گشت تەجروبە بکەن کە چە بکەن، ئەو جورە خوەیان بناسن کە ئەڕا یانەی خوەیان پادەوی کەن. ڕازیەیل چە مەخفی ئاشکار توانێ بکەید ئی پاشا، دانایەل قویل، خاوەن دانایەل قویلە و چە کەێ، لە زەمان وەرجە لە توفانە گەورا چە ئاگایی دێرێت. یەعنی یە بوعد تاریخی ئەو هینێ وە بەناوە پەژوهشگەرێل کە ئاو فرات، حاڵا نازانم چەن سەد ساڵ یا چەن هەزار ساڵ وەرجە لە ئی تاریخە، هاتوتە سەر و هەر ئەو داستان نووح و مەسەلە کشتیەکەی چە لەورەوە سەرچوە گرێتن، لە ئەو توقیان ئاو فراتە کە لە فکر مەسەل لە لوو نۆم و دەومە ئەو داستان هاتێ و لە ئەوری چەو پەژوهشگەرێل ڕایان باسڵە وە ڕوشنی، وە دڵنیاییەوە باس لەسەرەوە کەن کە ئەو داستانگەلی کە هاتگەسە ناو تەورات و ئنجیل و قورئان هەر ئی داستانەسە کە لەورو هات. داستان نووح و فرە، فرە، فرە ڕوایەتەکان تەحریف شدە یا تەغییر پەیا کردو هەر ئی ڕوایەتەیل و ئی قسەیل ئی دەورانەسە. خۆ، ڕێ دویر دریژە کە چووتن و سەرگەردانیەیل فرەی کیشتن، پڕ زامەت، پڕ ڕەنج، و چە کێتن، سەفەریەلی کێتن و ئەو سەفەریەل خوەیە چە کێتن، وە قەڵەم میخی نووسێت. حاڵا یە هین تویل دێتە، تویل و وە ئسڵا درێژایی و قویلایی و پانایی دێتە دانایی، داناوەیل ئەو سەردەمە ک داناییان لە تویل دێرێ، تاریخ خوەیان و هین دێرن، تەجروبەی خوەیان جەم کردنە، خەرمانە، وە ئسڵا یاری گوزەشتە خوەیان جەم کردنە، وەل خوەیان هاوردنەس، یا فەرهەنگ گوزەشتەگان گشت، وە ئسڵا خاون فەرهەنگێکن، ئازموودەیل، فەرهەنگ لە مەعنیەک علمی، خاون فکر و ئازموودەیلی ک گوزەشتەیل وەجی هیشتنەسە. و لە لای تریش چە، یە وە قویلایی چە کەن، گرنێ کەنێ کردەوە لە زەمان خوەیان و وەیچە هین ناکەن، وەیچە ناوسن و چوتن چە کێتن، ئی خواوەندگارە سەفەرگەل دویر دریژ کێت بزانن مەردمەیل، تەجروبەی مەردم چە وە دەرد خوەێد، بارنە هەر ئەو جورێ کە یونانیەلی کارە کەن و کوردگەل چە ڕێ کار ئەکەن، مەسەڵەن وەرجە لە سەدەی هەفتم و هەشتمە، وەرجە لە یە کە دەورەی یاری بخرگێتە گڕ، بالیل و هین بنیامین سەفەر هند کەتن و لەورە کاڵاوەیلێگ تر ک وە دەرد یاری خوەێتن. یەسە کە تەجروبەی دیگەرانیش بارید، لە تاریخ خوەد، لە گوڵچنین تاریخ خوەد ئدغامی بکەیت و ڕێ خوەد، بکەیت دانایی ڕاهنمای فەرد و جەم خوەد. یە تماشا کەی ڕیشەی ئی نەو فکر وەکردنە چوتە ڕا ئەو 3000 ساڵ وەر یا 5000 ساڵ لە ئیمڕوژ سەر کە، بیشتر لە 5000 ساڵ لە یە وەر. خۆ، یە کە وە خەت مێخی چە نویسانس. ئەڕای وە قەڵەم مێخی لێرە تەرجمەی کردێسن کە چە لە بەین نەچوتن. حالا ئی یەک سوم گیلگەمشە ئایەم بوت و دو سوم خوا بوتن، بڕێک ناخونجی وەگەرد یەی کە هەر ئەو جورەی کە هاوردنەس و خود منشی زادە هین کردن کە تاکید دیرتن لەبانێ کە شعر و فەلسەفە و دین و نجوم و هەندەسە و تاریخ لە ناو ئی مەردمەوە شروع بیەسن، سەرهەڵدا، گەشە کردگە و خاون تەمەدونی کە ئەو جورە بینەسە، ئێسە کە وەختتم ئەوە لە وەرچەو بگریتن، ئی یە سوم ئادەم بوت و دو سوم خوا بوتن، هین ناکەتن. ئەو ناخو چون خواکان یا ئیزەدەکانیش خوەیان وەلی تەماس دێرن، قسە وەلیان ئەکەن و کردەوە لەلیان دوینن. یە وەی مەعنیەسە کە لە ئەو ئۆرجیناڵ خوەیە، لە ئەو ڕەوایەت ئەوەڵیە خوەیە، ئی کەسەیلە مەنسەب بینەسن، کەسەیلێ کە مەسئولیەت داشتنەسن، ناو کەسەیلێ کە قەیبی نەوینەسن، وە ئستڵا وە ئی تەرجمە کە ئیمڕوژ لە دەس دەنێ. کە هەر ئەو جووری کە مەسەلەن ئیسە پادشا، مەسەلەن سولتان سا کردنەسە کە مەوجودێکی قەیبی، مەوجودێکی وە ئستڵا هاوتای ئەلا، ئەهورا مەزدا یا یەهوە یا هینگەل هندی وە ئستڵا یا ئیزەدگەل یونانی. یەسە کە ئی خواگەلە، ئی ئیزەدگەلە یا ئەلاهەگەلە چە بیەس گشت مەنسەبە، گشت ئنسانە لە ئەو سەردەمە چشتێکی وە ئستڵا، چون وە ئی تاکید لەسەر دانایی کریەت، وەختی وەی تاکیدەو لەسەر دانایی قسە کریەت، وەی تاکید و وەی جورە کە لەسەر تواناییەکان توانستنەسن توانایی کەسەکان هەڵبسەنگن، توانایی کومەڵگاکەیان هەڵبسەنگن، یە ناخونجی خوەیان چە کەن، عەقڵ وەکار گرنەس، دانایی وەکار گرنە، وەگەرد ئەوەی کە تو چەوەڕی بیتن لە خارجەوە، لە تەریق وەحی و نازانم کتاو ئاسمان و فڵان دانش ڕا تو بخەیتە خوار، چەوەڕی نوێ، چینە دنیا گەردیانەس و پرسیار، و کە لە ئاخری، لە دویاتریش چیمنە سەرێ کە چینەس دنیا، عاڵەمیانێگ تر چوی زندگی کەن، مەردمەیلێگ تر چوی زندگی کەن. ئیە حکوومەت گیلگامش ئی جوورە هینێ کردێسن کە یەک سۆمەینە شەهریان، ئەو هاوشەهریەێل، ئەهل ساکنیەل یا نیشتەجیەێل شەهر ئوروک وە تەرس و ئافەرین لەێرە تەرجومەی کردێسن، وەلی تەرس لە نەخش و پەیکەر ئەو تماشا کەن. لە نەخش و پەیکەر ئەو 100% چە، دوون و جامێ ئەو یا یورت ئەو مەنزوریە کە ترسەکە جی نەیریتن، چون تماشای کەی کە گشت خوەنیتن ئی ڕوایەتە لە شوونێگ نەهاتگەسن کە گیلگامش وە سەر ئەوەی کە ویشتن قودرەت کەس هاو قودرەتی نییە، شێر هین کەیتن، دەرتێریتن، سوارێ بوتن، یاڵێ گریتن، وە کارت زەخمی کەیتن، یا گاو نەڕ وەحشی وە ئستڵا وە کەمان هین کەیتن، شکار کەیتن. ئیانە ئی قودرەتێلە دیریت، وەلی لە هیچ کورە ناتێ چە یەکی لە هاوشەهریەێل خوەی زوڵم کردود یا کوشتود یا شەلاق داود یا فڵان. یانێ هینێکی، ئی هەمکەی زوور و ئیانە ئەڕا هاووڵاتیەێل خوەی نەوردێسە کار، نسبەت ئەوەی کە بتواتن چشتێگ وەپیان تەحمیل بکەیتن. وە سەر تەمام ئاڵوگوڕگەلیگ یا ئنحرافەێلیگ ک لەی ڕوایەتە هاتس، یە وە ئستڵا یە توانێت دەربکیشێدن کە ئی قودرەت گیلگەمشە بەر ئەلەی مەردم خوەی وەکار نەگیریا، بەڵکە ئەڕا خاتر مەردم خوەی وەکار گیریا. بەعد، لە شار هاوردێس، لە شارەکە چە قسەی، سوخەن و کەڵام ئوو قانوون ئەست. قسە و کەڵام گیلگەمش قانوونە. خو ئرادەی شا بایەتەکانێ ئەوەی کە ئەم ویشتن شا لەلایەن هەر کوڕێکەوە ئجرا بوتن و ئی قسە، دەستورات وە ئستڵا گیلگەمشە، ئەولەویەت دێرێ وە مل قسەی باوک خود کوڕەکەیە. کوڕگەلێ کە هەرمە پا نەنانەسە سن مەردی، مەنزوور ئەوەسە کە هەرمە نەوجوانن، بایەتەکانی چە بوون؟ لە خزمەت شوانە یا شەبانە شار بووتن. شوان گەورەی شار. خۆ، یا خەریک چە بووتن؟ سەیادی بووتن، یا لە ناو هینگە لە رەزمیە جەنگە، لە ناو وەسڵا سپاوەل ئەڕا جەنگ و یانە لەورە ئستخدام بیوت، یا خەریک نگابانی پەس پۆڵ و یانە بووتن، ئاژەڵ و یانە، یا سەرپەرست ساختمانەکان بووتن لەو زێ، یا خەریک دەبیر نویسان و دەرسدان و هەڵا، وە دەبیر تەرجمە کردن 100%، ئینە نزامێک داشتنەسن ئەڕا ئارشیو کردن و ئەڕا دەرسدان و یانە کە 100% دەبیر لەو رابتە هاتگەسەکان. یا یەک چە بووتن؟ خادم مەعبەد مقەدەس. خۆ، گیلگەمیش خوەی چەس؟ خەستەگی نەیرێتن و لە سەختیەکان شاتر وە بووتن. تماشا کەی تا ناو دەفتەرەکانی هەر وەسە کە بایەتەکانی یار چە بووتن، بردەبار بووت، تەحەمول بکەیتن، تانەکیش بووت، فلان، فلان، فلان. یانە کە مەسەلەن لە ئی سەختیەلە چە بووت، پوختەتر بووتن و گیلگامیشیش لە ئی ئەسڵە چە کەیتن، خارج نەویەسن. زوورمەنگەل، گەورەگەل، داناگەل، پیر و جوان، تواناگەل، ناتوانگەل، گشت بایەت ئەڕا کی؟ ئەڕا گیلگامش کار بکەی. منتای ئایا ئیانە ئەڕا گیلگامش کار کەن؟ گیلگەمش، چەکە گیلگەمش دەوڵەمەند بوود، قودرەت خوەی وە ملیانە داسەپنێ، ئەڕا چە ڕای کار کەن؟ بەعد لە جومڵەی بەعدیە ورد وە بید، تێ دونی یانە ئەڕا خوەیان کار کەن، ئەڕا شارەکەی خوەیان چە کەن، پادەوی کەن. جلال اوروک بایستی بیش از همه‌ی سرزمین‌ها و شهرها درخشش کند. خۆ تماشا کە یە چە کەن، همەت جەمعیە، یانە ئەڕا وەسڵا گیلگەمش وەکو شەخس یا وەکو هین کار ناکەن، وەکو حاکمێکی موتڵەق، حاکمێکی وەسڵا مشت ئاسنین کە بتوێ تامینە. بەڵکە ئیانە گشتێ ئەڕا ئەو کار کەن، مەنزوور ئەڕا مدیریەت کار کەن، ئەڕا گیلگەمش وەکو دانای داناوەل، وەکو مدیر مدیریەل، ئەڕا چە؟ لە جەما همەت جەمعی ئەڕا شارەکەی خوەیان دێرن. یەسە کە جەڵاڵ، گەورەیی، شکوفایی ئوروک بوەنە سەر. ئیانە کارەکانە کە ئەڕا گیلگەمش کەنێ چە کێ، رەنگدانەوەی سەمەرەکەی ئەڕا شارەکەس. ئیە وەی مەعنیەسە کە گیلگەمش لێرە وە عینوان کەسێ کە مدیر مدیریەل بووتن، مەسئول نهاد مدیریەت بووت، لێرە مەعنی توانێ پەیا بکەێتن. چونک ئەوانەی کە دانا و بۆ گەورە و زوورمەند و گشت ئەڕا ئەو کار کەێ، هیچ چشتێکی خێری کە ئەڕا ئەو یا سەمەرەیگ یا نەتیجەیگ ئەڕا ئەو نەنویسیاگە دێرێ، بەڵکە جەڵاڵ، گەورەیی، شکوفایی ئوروک چە بووتن، سەر ئوروک وە مل گشت سەرەیلە بووتن. جوور شار، جوور جەمعیەت، جوور نەتەوە وەسڵا. بەعد لێرە هاوردێسوە گیلگەمش مەعشوقە نایلێ بچووتە لای مەحبوبەکەی خوەی. بەعد دویەت مەردمان توانا ناتوانێ بچووتە لای پاڵەوانەکەی خوەی. ئیجوور مەعلوومە کە تواناکان وەسڵا ئنسانەیل توانا چە کەن، مناڵەکان خوەیان دانەسە کەسگەلێ کە وەسڵا هین داشتنەسن. ڕۆڵێ پەهلەوانی داشتنەسن یا سەرشناس بینەسن ناو سپای جەنگ یا چشتێگ وەو جوورە مەسەڵەن رەسنێتن. بەعد ئیە کە ئی هینە قسەی قانوونە کە چە کەیدن، مەردمەکە ئعتراز کەن، چە کەن؟ به درگاه خدایان بزرگ، خدایان آسمان و خداوندان اوروک مقدس چە کەن؟ بڵەند وە بوود. وەسڵا دەنگ بەرزۆ کەن روی وە خوداوەیل گەورا، خوداوەیل ئاسمان و خوداوەندەیل ئوروک مقەدەس. ئەڵا چەنگ لە خوا دەری لێرە بەحس لەسەر فەقەت گیلگەمشە. ئەڵا یە ئشکال تەرجمەکە بوود یا یە ئنحراف پەیا کردو دیە لە سەرەتای مەعلوم نیە. منتای ئیە خوەی پەیامەکەی رووشنە و تەمام تەغییرێ ک وە پێ وە سەرێ هاتگە چە کێ و نویساوەس کە ئەو هەمتا نەیرێتن، قودرەت وە مل مەردمەکەی وەسڵا فرە فرەسن، چە کەن ماشوقە و جی وە ئستڵا ژن و پیاو و لە یەک ڕی نایەتن دویەت، وە ئستڵا دویەت پاڵەوان، چەن پاڵەوانە، دویەت پاڵەوانێکە بدون ئجازە و ناتوانێتن بچوتە لای پیاوەکەی خوەی. ئیسە کە لە ئی شەرایەتە چە بکەیتن؟ هەمتای هین کریەتن، هەمتای گیلگەمش، کە کەسێک بتوانێتن گیلگەمش مەهار بکەیتن. گیلگەمش وەکو سەمبوڵ چە؟ سەمبوڵ قودرەت. وەکو کەسی کە قسەی قانونە، بایەتەکان گشتی گوشگیری بودن، ئیە بایەت توازن پەیا بکەیتن، ناوتن یە شەخس هین بود. یە چەس؟ یە ئی روایەتە لە زەمان گیلگەمش نەویە، بەڵکە ئیە چەس؟ ئیە تەجروبەی یاریەیل گوزەشتە بیەسن کە بایەتەکان حاکمیەت یە توازنێک داشتو، یە تعادلێک داشتوتن و تەکسەریوە نەوتن. ئیسە کە خوای ئاسمان ئەنوو، کە وە ئستڵا هین کردیە، سڵاحیەت دێری کەسێک ئنتخاب بکەیتن، ئاروەرو ئەلاهەێ قاڵب پەرداز. یا چە قاڵب وەکو ئی شکڵ ئنسانیە، شکڵ، حالا لەی موردە شکڵ ئنسانیە، وەختی قاڵب پەرداز وە شکڵ حیواناتی ئەو قاڵبیان ڕشانوتن. و هەرحاڵ، تو وەگەرد ئی خوای ئاسمانە کە ئەنوو ناویە، ک وەتێ هین چڕێتن ئاروەرو، یە ئەلاهەس، یە ژنە، ک قاڵب بەشەری دروس کەی. ئمجا تماشای لوژیک یا مەنتق ئی جوملە ک ژن چەس؟ زایندەی ئنسانە. خاڵق ئنسانە، یا ئەسڵەن ما وە تور کولی لە چەرخەی کائناتە. خب، لەیرە چڕێتێ، ویشێ تو ئەروەرو وەگەرد مەردوک پەهلەوانە چە کردیەسن؟ ئایەم و جانەوەران دروس کردینە. خو ئیسە نەخشێگ بسازن ک وەگەرد گیلگامشە چە بوود؟ بەرابەر بوودن. موجودێگ قەوی جوور ئەو و فەقەت چە نەوتن؟ جانەوەر سەحرایی نەوتن. وەختێ زەمانێ بڕەسد، ئی نێرومەند، ئی قاڵب تازە چە بکەێ؟ بچووتە ئوروک و وەگەرد گیلگەمشە رقابەت بکەێتن و ئوروک چە بوتن؟ ئارام وە بوتن. دەر سوورەتێ کە ئوروک نەزم خوەی دێرێ، ئارام، نائارامی نیە کە ئارام وە بوو. یەسە کە لەورە بەحس لەسەر قانوون و بەحس لەسەر نزام سیاسی وڵاتەکەس کە گیلگەمش مەسەڵەن هینێ بوتن، سەمبوڵێ بوو. ئەما وەختی تماشای پەیام ئی ڕوایەتە کەیمن کە جانوەر نەوتن، جانوەر سەحرایی، وە وەختی بڕەسیدن بچوتوە ئوروک وەگەرد گیلگەمشە چە بکەیدن؟ رقابەت بکەیدن. خۆ، ئەلان لە ئدامەێ ژنەفیمن ک ئی پروسە، پروسەی سوسیالیزەیشن یا پروسەی ئجتماعی وەبیین یا پروسەیکە ک ئنسان لە ئەو حاڵەت سروشتی ئەوەڵیەی خوەیە ک جوور بەقیەی حەیوانات زندگی کەێ دەراتوت و هاتوتن، ئستڵا وەل یەکا یە حاڵەتێکی ئجتماعی وە خوەیان گردون. ئی پروسە تا هینێ کەیتن، ئی هینە وەختێ بڕەسن، مەنزوور یەسە ک چە بوتن، ک ئنسان یە چطورە گوزەشتە ک ئنسان چە لە تەی یە پروسەیە لە حەیوان بیەسە ئنسان وە ئستڵا، یا ک بتوانێتن وەی جورە قانون دابنێتن، نزام سیاسی هین بکەیتن، دەسەبەنی داناوەیل و جەنگجوو، نازانم، سنفەکان جیاوە بکەیتن، ئیانە گشتێ پروسەیکە ک بەشەر هاتگەسن لە یە مەبدەی حەیوانی وە. خۆ، ئوڕوو چە کە؟ ئوڕوو لە خەیاڵ خوەیە، ک ئی خەیاڵیچە مهمە ک حەتا مەسەڵەن تماشا کەیم تا دورەی نەوروز، یانێ نزیک 200 و چەند ساڵ پیش بوتن، نەوروزی فرە لە هینەکان، بەنەکانێ وە خەیاڵ وە ئستڵا یا وە خەو بەیانی کەیتن، یا کەسەیلێک ترانیش ئی کارە کردنەسن ک مەنزوور هەر ئەو تەراحی فکریەسە ک چە کەیتن؟ لە خەیاڵ خوەیە یە موجود دروس کەیتن و چوتن چە کە؟ خەڕوێ ڕای تێریتن و ئاو دەم مادەری، لێرێ مادەر خودایی تەرجمە کردگە، ئەڵا چە بوتن و ئاو دەم تەڕی کەیتن و ئەنکیدو یە ئنسان شکڵێک دروس کەی وە ناو ئەنکیدو. خۆ پەهلەوانێک لە خوین و گوشت کە بتوانێتن، ناویان نانەسە خوداوەند پەرخاشگەر جەنگ. کە بەعدەن مەعلوم بوتن کە ئی خوداوەند پەرخاشگەر جەنگە لە سەرتاوە 100% ئیە ئەنکیدو سەمبوڵ بەخش ئحساسات ئنسانە و گیلگەمش بەخش مەنتق یا لوژیک ئنسانە. بەعد ئی شەخسە دروس کەن، ئی شەخسە شەخسێکە موی ئەسڵەن دروس نەویەسن، تماشا کەیتن گیس دریژە، وەگەرد حەیوانەیلە قەزا خوەی، لە قەمە یا لە جوێ وەل حەیوانەیلە ئاو خوەیتن. یەسە ئەو خسوسیات حەیوانیە دیریتن ئی شەخسە. حالا چوی ئەڕا ئەهلیەوە کردن ئی شەخسە چە بایە بکەن؟ سەیادێک بایەتە کانی لە ئەو شوونێکە کە گیلگەمش، هینە ئەنکیدو، بوەخشن، ئەنکیدو وەگەرد حەیوانەکانە تێد ئاو خوەی، یە شوانیچ، یە سەیاد، یە نەخچیروان لەورە خەریک شکارە کە چاڵ کەنێتن و نازانم دام نێتەوە کە چە، کە ئەنکیدو خراویان کەیتن. و سەیادەکە هین بوتن، چوت وەگەرد باوکی مەشوەرەت کەیتن کە ئیجور ئنسانێکەس و فرەیش ترسناکە، چە بایەت بکریەتن. سەیاد کە وەل باوکی ئی جەریانە وشت کە ئیجور شەخسێک مزاحمەت ئیجاد کەی، باوکی وشت چە؟ وشتە سەیادەکە، وشت بچوە ئوروک لە لای گیلگەمش کە بتوانێتن یە ژن لە ئەو هینە، لە ئەو واسرا پەرستشگا یا مەعبەد ئیشتەرە، ئەلاهەی عشق. ئیشتەر یا ئیشتر، داوای بەخشین کەم تەلەفوزەکەی دروس نیە، چون من یانە کۆنترۆڵ لاتینێ نەکردم، مەسەلەن فەقەت فارسیەکە خوەندم مەسەلەن. ئیسە مەسەلەن باید کۆنترۆڵ بکریاتە. مەسەلەن ژنێک لە ئەو پەرستشگا باریتن، بویتن نیشان ئی وەحشیە بێتن، ئی شەخس وەحشیە، ئی شەخسەکە کە خسوسیات و ڕەفتار حەیوانی دیریتن و بتوانید لەورە ڕێوە چەوە پێ بکەن، ئەهلیەوە بکەیت و باریتە ئەڕا شار ئوروک. خۆ ئیە چە کەیتن؟ ئی ژنە چە باید بکەی؟ ئی ژنە خاوەن نعمەتگەلێکە. خاوەن نعمەتگەلێکە و ئی نعمەتگەلە بتوانێت ئی شەخسە لەلێ ئستفادە بکەیت، کەڵک وەربگرێ ئی شەخسە وە عنوان جنسێک نێر. خۆ جنس ما خاوەن نعمەتگەلێ. خۆ لێرە ئی نعمەتە مەسەلەن مەنزور تەنیا لە سکس ناگونجێ. وەختێ ویشن مەسەلەن خوا نعمەت فرەیگ ئەڕا ئنسان دیریتن، واران و وەفر و نازانم میوەس و تەمام تەبیعەت و یانە کە ئنسان لەلێ ژیەتن نعمەت خوا حساوێ کەن. خۆ مەنزور لە ژنیچ یە مەعنی کولیترە لە نعمەت کە ژن خاوەن نعمەت، ژن سازندەس، ژن چە بیشم، ئەلاهەیکە وە زوان، یە ئەلاهەیکە کە بەزر ئنسان لە ناوی ڕشد کەی و ئنسان خوڵقیەتن یا خۆ ئنسان هەستی پەیا کەیتن. خۆ یەکی لە نعمەتەکانی ئەوەسە. حاڵا مێر و مۆبەت و خانەوادەداری و بەشێک لە کۆمەڵگا و مەجموعێک نعمەتگەل چە ئی ژنە دیرێ. حاڵا لە تەرجمەگەلێک نازانم موحەققەکە یا پەژوهشگەر ناوی بنیتن کە من چەن نویسراوەی فارسی تماشا کەم، واقعەن ئەسڵەن کابرا هیچ معیاریگ نیاشتگەس، ئەسڵەن هیچ تواناییگ ئەڕا بەرداشت لە ئیجور مەتنگەلیگ نیاشتگە. هاوردگە چە کردگە؟ ئی ژنە کە لە ئێرە واسرا هاتگەس قەرارە ئەنکیدو جەزب بکەیتە خوەی وە ئی نعمەتەیلە، تەرجمە کردسە یەک فاحشە، واسرا یا خوەیفروش یا لەشفروش لە کوردیەکە تەرجمە کرد، کە دەر سوورەتێک لە هیچ کورە ئی مەتنە نهاتگەسن کە ئەو ژنە چە کردوتن، پولیگ وەرگردود لە مقابل یەک سکسی وە عنوان کاڵا ڕەد بەدەڵ کریاود لە یە مبادلاتێکە و یەسە کە لە شوونگەلیکیش وە ناو ژن مقەدەس ناو وەلێ بەن لەو ژنە. ئیە خوەی چە کەی؟ ئی کارە کەیتن، ئینە سەیادە خولاسە قسەی باوکی گرێتە گوش، چوتە لای گیلگەمش لە ئوروک و ژنێک لە پەرستشگاگە تیرن و ئی ژنە تیتن لە ئەو شوونە، لەو جیگەکە کە گیلگەمش وەگەرد، هینە ئەنکیدو وەگەرد حەیوانەیلە کە تیەن ئاو بخوەن، لەورە نیشنە کوڵ وەگەرد سەیادە. وەختێ تیتن سەیادەکە ویشتن، لێرە وە تەرجمەکە وەتەسن کە هین بکە، بەن سینەت واز بکە کە بتوانیتن لە نعمەتەیل تو چە، جەزب نعمەتەیل تو بود و مەسەلەن حس هین بکەیتن، حس زنیەوە بکەیتن، حس پیاوی و بتوانیتن بایتن، وەلمانە بچینە ڕا شار ئوروک لە هین. حالا لێرە لە چەن جی ئی کەلەمە هینی کردگەسن، کەسێکە کە وەگەرد جانەوەرەیل سەحرا چە بار هاتگە، لە چەن پاراگراف، لە چەن شوون ئی جومڵە هاتگە ک مەسئەلە، مەسئەلەی بار هاتنە. و ئەڕا بار هاتن لە ناو مەسەڵا تەبیعەت لە هینا بۆیت وە لە کومەڵگا بارێ باریتن. خو ئی روایەتە پروسەی، مەسەڵا، ئجتماع سازی ئنسان نێتە جەریان ک لە تاریخ لە ئەوەڵ وە حەیوانێک بیس، بەعد، فکر خانەوادەداری کەفتەسە سەرێ، و لە ڕێ خانەوادەداری و چونیەتی خانەوادەداری و لە چەن خانەوادە کە بتوانن کومەڵگایگ دروس بکەن، بوتە یە مەجموعەی گەوراتر و لە شارێک بوونە ساکنەیل شارێک یا شارستانیەت بنن. هینا ئەو پروسە مەسەن هین کردی لە ئی چەن خەتە یا چەن پاراگرافە چە کردێسن؟ خستێسە وەرچەو ک ئی پروسە پروسەیگی ئنسان وەی شیوە هین بێسن ک ئی مەتنە وەردیوا کەفتێس. من تا وەسەر هەرچ بەڵایگ وەسەرێ هاتگە، پیامەکەی ئەڕا کەسێ کە بڕ قویلتر لە پشت خەتەکان بوینتن، خوەی پیامەکان مەعلومە. خو ئیە تریتە، ئی شەخسە تریتە چە کردن، ئەنکیدو تریتە شار و لە شار، ئیە تەقریبەن ئەنکیدو توانی بیشیدن ئەو حاڵەت تەبیعیەسە کە مەسەلەن ئەوروپاییەل ئەڕا وەگەرد هینا، حاڵەت ئجتماعیە لەلی تەعریف کردنەسن کە لە حاڵەت تەبیعی ئنسان، هینا ئنسان، ئنسانێکی ئازاد بوت و هەرچونی دڵ بتوای بژیەت و نازانم، ئەو هین سروشتی خوەیە کە بتوانێت باریتی. لە ئجتماع وەکو ئنسانێکی حاڵەتێک ئجتماعی باید تابع قانون بوتن و مەجموعەیەک لەو ئازادیە شەخسی خوەیە بێتە قانون و بێتە کومەڵگا کە مەحدودی وە بکەن و بتوانن وەگەرد باقیە بژیەتن. حالا ئی حاڵەتە لە هینی چە هاتێسن کە لە شانامەی فەردەوسی، کە من لە ئەو نویسراوە هاوردمەسوی، کە ئی شەخس لەی حاڵەتە نە بەرپرسیارە لە کردەوەیل خوەی، نە هینێک دیریتن، ترس و خوفێک دیریتن کە هین بێتە کەسێک، مەسەڵا جواوگویی بێتە قودرەتێک لە شوون مردن یا لە زەمان ژیان یا لە هەرچی، کەسێکە بێخیاڵ نسبەت وە کردەوەی خوەی و دنیای دەور وەر خوەی. یە تەقریبەن ئی تاریفە لە ئەنکیدو وەگەرد ئەو تاریفە لە شانامە یەک گرن. و تەقریبەن وەگەرد ئەو حاڵەت تەبیعی کە داناوێل ئەوروپایی لە حاڵەت تەبیعی هین کردنەس وەگەرد یەک گرێت. خۆ، ئیسە لێرە زەن مقەدەس ئەو دوینێد. هەر جای لە خزمەتان ئەرز کردم، ئی زەنە فاحشە نیە، ئی زەنە ئی پروسەسە. تا کەسێک، نازانم چ گەوجێک توانستی ئەو جورە فکر بکەیتن کە بتوانێت تا ئەو حەدە ئی داستانە عەزیمە، ئی تاریخە لەکەدار بکەیت، نازانم. وەتێ چە بە ئەو موجود هینە کردێسن، گام وە گام نزیک وە بوتن، گام وە گام ئەو موجود کوستانیە، ئەو پیاو کوستانیە چە کردگە، ئەو موجود وەحشی، ئەو پیاو کوستانیە تەرجمەی وە کردێس، چە کردگە، گام وە گام نزیک ژنەکە وە بوتن. خۆ، ئیەسە، ژن چە کەیتن؟ ژن مەسەڵا نێعمەت خوەی نیشان پیاوە کردێ و ئشتیاقێ هەڵسێنتن، ئشتیاقێ خەوەردار کەتن لە وجود و وە قەوڵێکە هین لە دام ژنانە چە گیرێ تێدتن. ئیەسە کە چە کەیتن، ئیەی کە ئی کارە ئی ژنە کردێ چە، سەمەرەکەی چەس یا ئەڕا ئی کارە کردن، ئەڕایە نسبەت وە جانەوەرەیل بیگانە وە بوتن. تماشا، لێرە قەشەنگ یا یەک وە رووشنی دیارە کە پروسە ئەنکیدو هەر ئەو حاڵەت تەبیعی ئنسانەسە کە تێرێت کە خانەوادەداری و ئەسڵە حاڵەت ئجتماعی کە بتوانێت چە بوتن لە ئجتماع نسبەت وە حەیوان بێگانە وە بوتن، وەسە وە رەفتارەیل حەیوانی و ئەو حاڵەتەیل تەبیعی خوەی. کە جانەوەرەیل کیە؟ جانەوەرەیلێ کە لە سەحرا وەگەردیانە بار هاتگە. گشت جانەوەریگ نییە، جانەوەرەیل کە لە سەحرا، لە دەیشت، لە کویستان وەگەردیانە بار هاتگە ئەنکیدو. یەسە کە ئی پروسە لێرە رووشنە کە دێرێ تەقابڵ بەینە یە مەرحەلەی تەبیعی وەگەرد یە مەرحەلەیەکی پروسەی دەرچین لە مەرحەلەی تەبیعی ئەڕا مەرحەلەی ئجتماعی. ئیە هین کەیتن واسڵا، ئی هینە لەورە وەگەرد ژنەکە، واسڵا ژنەکە خەیتە زەوی، واسڵا وە ژنەکە ئشتیاق هین کەی، زنوە کەیتن و ئەو لەبان سینەی کەنیزەک مقەدەس خودا. هەم لێرە ژنەکە دی کەنیزەک مقەدەس، لەو نویسا ژن مقەدەس کە یانە رەسنێتن کە باس لەسەر واسڵا فروش سکس نییە یا یەک باس سکسیگ لێرە لە مەیانە نییە. بعد چ ئی جملەکە قەشەنگ رووشنێ وەکەیتن کە وشێ شەش رووژ و هەفت شەو ئەنکیدو وەگەرد ئەو ژنە وە یەکوە بن. وە چەکەن، لە عشق هان وەل یەکە، در عشق با هم یکی بودن. یانێ چە؟ لێرە دی مەسەلەی ئنسانیە، عشق مەسەلە هینێکی ئنسانیە کە مەسەڵا وشەیەکی ئنسانیە، مەفهومێکی ئنسانی و مەقولەیەکی ئنسانیە کە بتوانێتن وەگەرد یەکە ژیانێک، مهر پیا بکەن وەل یەکەوە لە کومەڵگای کە وەگەرد یەکە خانەوادە دروس بکەن یا بنەماڵە بکەن، بوونە هاوسەر. و یەسە ک تماشا کەی خوەی ئی هینێلە لە پاڵ یەک، ئی ڕەوەند ئی تاریخە یا ئی ڕوایەتە بنیتە پاڵ یەک، خوەی قسەی خوەی دێرێ، پەیام خوەی ڕووشنە. بعد، هین کەنتر من وەخاتر وە دێرێتن ویدیۆکە فرە تویلانی وە بوتن، کوتاتری وەکەم قسەکانم. یەسە کە تێرێتوێ لە هینە لە شار ئوروک، لەورە وەگەرد گیلگامشە چەکە؟ جەنگ ناکەێتە را کوشتن، بعد چەکەن؟ کوشتی گرن، زوران گرن. و لە ئی زورانی چە، چون زووتر گیلگامش خەو دیەسن، پەهلەوان کامڵ کە خەو دیەسن کە ستارەێل ئاسمان وە شکڵ یەک ئنسان تیەنە جەنگێ. یا یەک، ئارێ، تیەنە جەنگێ. کە ئیەسە کە ناتوانێتن ئەو شەخس، لە ستارەێل ئاسمان یا یەک سپایک لە قاڵب یە شەخس تێتن و یە ناتوانێت لە زەوی هێزێ بێتن. و ئیەسە کە تەنیا توانێتن فڕێ بێتە وەرپای داڵکێ، کە داڵکێ ئەلبەتە ئی تەعبیرە کەێت کە داڵکێ چەکێتن، وە کوڕ خوەی قەبولی بکەێتن. یانێ نهادێ کە دو قودرەت یا یە وجودێ کە دو نیرو لەتێ بود یا یەک نهادێکی مدیریەت یا رهبەری کە بتوانێت توازن داشتوتن. کە ئیە تماشا کەیمن تێتوە لە دەفتەرێرە و شکڵ پیر و پادشاهی گرێتە خوەی کە پیر چە بکەێتن، هاوتای هاولوو شاس. و عورەمای پیر و پادشا یە رەسنێ کە حەق ئەوە دێرێ کە ئەوەڵ ئجازەی پیر لازمە ئەڕا وەڕێوەبردن ئمورات هاوبەش کومەڵگا تا شا. خۆ، ئەلان لە شوونێگ تروە هاتگە کە ئیە ئەلبەتە جەریانەکەی چ ژنەکە بێتێ ئەو تریتێ ئوروک، لەورە جامەی سفید مەردمەکە و لەباس چەرم و نوار گرد لە دەور سەریان، سەپاڵە دێکەن و موسیقی دەنە وانە کە هینێ کە تەشبیه هینێ کردوە، شەرح دا کە من ناچمە سەر وە خاتر نەوین وەخت. بعد، هین، لێرە کە هین کەیتن، یە ژن واستڵا پارسا یا یە ژن پەرهیزگار کە پیشگووە قسەکانێ ئەڕا ئەنکیدو ویشتن، واسا لە زوان ئەوە ئی جەریانە هینێ دانەسە یەک و هەڵا ممکن ئەسڵەن لە ئەوەڵیش ئیجور نەوتن، منتها مەحتەوای ئەو پەیامێ ماغەسن کە تواسنە چە بیشن، کە ژنەکە ئیجورە پویشتن کە توایمن گیلگامش، پیاوێ کە لە سەختیەکان شاد وە بوود، نیشانت بێم و تو هینێ بکەیتن، تماشای بکەیتن و بینیتن کە چەوەێ جوور خوەر دەرەخشێت و عضلات زوورێ، چمانێکی عضلاتی لە ئاسنە و قامەت دریژێک دێرێت و قدرەت بێکرانێک دێرێتن. و نە شەو شەکەت بوت و نە ڕووژ. یەسە جوور مانند ئەدەد، خودای رعد و برق، هەمیشە چەس وەحشەت تێرێتن. شەمەش، خوای ئافتاو، چە دووسێ تێرێتن. ئەنا خوای ژەرفەها، لێرە تەرجمە کرد قویلیەکان، چەکێتن، ئەو دانا وە کردگەس. و سه‌گانگی خدایانی او را پادشاه برگزیده و خرد او را تیز کرده. حالا سگانگی خودایانە، حالا لەورە وە هەرمانی بوو تماشا کەیتن، یاریە، بەیاوبەس یاریە زەمان سەدەی هەفتم و هەشتم لە بەین یەریتەن و سەهاک درس بوتن. و ئیەسە کە تماشا کەی خەرەد، ئەو تێزەکەی یاری، کاڵای یاری ئەو سەردەمە هین چە بی؟ هین پیرەکان بی، هین پیر بنیامین بی. خۆ، ئیەسە لێرە دوینیتن، ئی سگانە ئحتمال فرە دێریتن کە هەر لەو زەمانیچە ئی جور، ئی بەیاوبەسە مەرسوم بیوت، رەسم بیوت، کە ئیەی وە پادشا بەرگوزیتن. هەڵێ وژنە. لە هینە تر چیمنە سەر ک هەفت ئوستاد دانا مشاوریە هین گیلگەمش. خو ئیانە دەیتە دەم یەکوە، رەسنێ فکرەکە، هەر لەو زەمانە هەری فکرە بیەسە ک دە دەفتەرەکانە هین دێرێتن، جەریان پێیا کرد و ئی ڕوایەتە و ئی مەسەڵە حەماسیوە کردن و ئی هەمکە خورافاتە وارد، داخڵ کردن لە سەرەتا ئیجورە نەوی. ئارێ. خۆ، ڕیشاد داڵگ تابیر خاوەکەی هین کردن کە هین گیلگەمش کە وەی جورەسە کە ئەو ستارەیل ئاسمان کە تو دیونیتە، چ کە جور یە پیاو جەنگی تیەنە مل توە و تو نەتوانستیەسن، هەڵێ بڵسینیتن یا هیزی بیە یا جیوازی بکەی، سەنگینتر بیەسن لەوەی کە توانایی تو بوتن، چە بکەیتن، ئەوەسە کە ئەو هینە، ئەو شەخسە خەیتە پای من و من و هین و پسە و من کوڕ خوەم قەبولی کەم. ئی هینە هەر جێ لە خزمەتان عەرز کردم، ئیشتر خاتوون مادەر هەر جێ کە پادشاوێل ناو دەفتەریچ هەمیشە داڵکیان کارەکتەر ئەسڵیە، رەمزبار کارەکتەر ئەسڵیە، بازیگەر ئەسڵیە، فیلسوف سەرەکی ڕێکخستن یاری ئەو سەردەمەسە. جەلەسەکان بێتە ڕێوە، باقیان خەیتە سەرپەرش. ئیسە تماشا کە لێجە ئەو داڵک هەر ئەو نەخشە دێرێتن و لێرە، لەوریچە رەمزبارە ک ویشتن باید شا یە شەخس نازر وە ملێ بود و مقام و عنوان پیری. و یەسە کە پیشنهاد ئەوەڵیە بنیامین ئەوەسە کە دەسیار بود ئەو شەخسە، وەلێ رەمزبار ئەوە زێکێتە هاوتا، کە ئەو شەخسە هاولوو و هاوتای شا بوتن و بتوانێت لە نەزەر ئختیارات، دەسڵات و وەزن کۆمەڵایەتی و وەزن سیاسی کە بتوانێتن کۆنترۆڵ نهاد شاهی بکەێت. خۆ، ئێسە لێرە هین کەن، زووران گرن، هین، ویشتن، لەو موقعە کە گیلگەمش ئەنکیدو فڕ دێتە وەر پای داڵکێ، داڵکێ ویشتە پێ، ویشت من وە فەرزەنی قەبوولت کردم. بعد وە گیلگەمش، ئی برای تو. خۆ، ئێسە کە ئەو لە مەعرکە، لە جەنگە رەفیق و دووس تو بوتن. خۆ، لێرە تماشا کەی چە یار، یاران لێرە روشن بوتن کە یارەکان یار یەکترن. و یە کە هاوردنەس کردنەسە هین پرس بۆ ئەوەڵ ئاخر یار یا ئەوەڵ تا ئاخر یار، مەنزور ئەو حەڵقەی جەم یارانەسە کە گشتی بەرابەر بوتن، ک ئیسە لە ئەو جملە سوء استفادە کریەت و هاوتای انا لله و انا راجعون ئەو بەنێ کار و لەیە لە بسم الله الرحمن الرحیم بەنێ کار و لە محتوا دێنن خارجی کەن. لە لەوح دوما یەسە، ئانکیدو هین کەیتن، ئانکیدو مدەتێک لە هینە مینیەتوە لە ناو شارە و بعدەن دڵتەنگ هین خوەی بوتن، دڵتەنگ تەبیعەت یا ئەو زندگی گوزەشتەی خوەی بوتە و لە شار دەرچوتن و لێرە گیلگەمش چە بوتن؟ گیلگەمش ناڕەحەت بوت و ئەڕای دڵتەنگ بوتن. حالا یە چەنێک وەگەرد واقعیەتە هین بکەم، من مەعنی ک ڕەئی هینە نەیم وە ک بتوانیتن هین بوتن. قەیرەز یە ک ئنسانەکان هەر لەحزە ئحتماڵ وە دێریتن ک بچنە ئەو خو جانەوەری خوەیانە لە تێ، حالا ملیۆنها ساڵ بوت، هەرچێ بوتن. ممکنە بچنە حاڵەتێک یا رەفتارێک وەپیان دەس بێتن ک رەفتار یەکی لە ئەو حەیوانەیل تەبیعیە بوت، حاڵا نیش یەکی بێن، جور خرس یەکی بتریقنن، نازانم جور گورگ قەپ بکەنە یەکیە یا وە ئی وەسیلەیل نابودکەرە ک هیندن ئستفادە بکەن. خولاسە چشتێکی ک بازگەشتە وەو دەوران زندگی حەیوانیە. و مەعلوم نیە کە ئەو تایوەتمەنیەێلە کە داناێل کوردانە ئەڕا ئنسان، ئەو تایوەتمەنیەێلە، ئەو ئایارەێلە کە داینن کە ئی مەوجودی کە ئیمە وە ئنسان ناسیمنێ، کە لە نەزەر تەبیعەت و حەیوانە، کە وەسرا ئایا هەمیشە تابع ئیمن، یا وشەی چ رای دریمن کە ئنسانیەت ها لە وجود ئنسانە، ئایا ئیمە واقعەن تابع ئنسانیەتیمن لە هەموو حاڵە، لە هەموو لەحزەیە؟ پرسیارێکە کە ئنسان باید لە خوەی بکەێد. بەعد، من، با مەتڵەبەگە فرە دریژ وە نەکەم. وەخت ریشات خاتوون، وەسرا خاتوون مادەر یا داڵگ گیلگەمش، دەس گرێتن، دەس ئەنکیدو لەو حاڵێکە کە خسێس گیلگەمش فڕێ داسە وەر پای، تو فەرزەند منی، تو مناڵ، کوڕ منیتن، مناڵ منی. من ئیمڕوژ تو زاییمەس. من ئیمڕوژ تو زاییمە. میشە چە؟ من امروز تو را زاده‌ام. من مادر تو ام، من داڵگتم. وەی تاکیدات ئمجا تماشای بکە. و ئەوەی کە ها لەورە، مەنزور ئشارە وە گیلگەمشە، ئەوە برای توە. ئەنکیدویچ کە دەمێ واز کەیتن، ویشت چە، وەسڵا ڕوی وە خاتوون ڕیشات، ویشت چە، من لە نەبەردە برای خوەم پەیا کردم. گیلگەمشی تێتە زوان ویشە چە لەو سەحنەیە، تێتە زوان کە ویشە تو دووس منیتن، حاڵ دووشادووش من بجەنگ. خۆ لێرە جەنگیگ هین نەویەسن ک یەی برای خوەی هین هاورد. دەر سورەتی ک زووران وەگەرد جەنگیگ کە تو قەست کوشتن یەکان داشتویتن فەرق فرەس. لێرە زوورئازماییە، هەماوەردیە، وە قەوڵ دەفتەریەکە چەس، گوبازیە لە مەیدانە، چە؟ لە مەیدان گووە، لە مەیدان بازی گووە. خۆ، چەکەن، مدەتێ کە هانە یەکۆ وەسرا گیلگەمش وە هین وشتن، وە چە، وە ئەنکیدو وشت چە، وشت رەفیق. ئیمە ناتوایمن لە ئوروک چە بکەیمن، تەناسایی بکەیمن. وەسرا هین بکەیمن. هەر جوورە بخوەیمن و بخەفیمن. ناتوایمن لە پەرستشگای ئیشتر فەرزەند بسازیم. یە ئحتماڵ فرە دری ک پەرستشگا، ممکنە جەمعیەتەکەیان کەم بیود، ک لە ئەورە جیگەلیک، ئوتاقەلیک دروس کردن و جفتگەلیک ک عاشق یەک بین وەگەرد یەکا خانەوادە تەشکیل داون لەورە، حاڵا لە مەراسم ئەوردە یا هەمیشە ئەو جورە بیوتە ک بتوانن چە بکەن، وەگەرد یەکا تەماس جنسی داشتون و مناڵ بخەن. حاڵا، یە ئحتیاج وە نویسراوەێگ تر دێرێ ک بتوانی هینە. وەلێ خو وەختێ ویشتن لە پەرستشگای ئیشتر فەرزەند بسازیم، مەنزور یەسە ک لە ئەورە عەمەڵ جەماع ئەنجام دانسن. ئیمە توایم چە بکەیمن؟ ما می‌خواهیم در جستجوی مخاطرات و کرده‌های پهلوانی بیرون برویم. من باز با تو به دشت می‌تازم. خۆ لێرە وشە چە، وشە من، ئیمە ناتوایمن خەریک مناڵداری و تەناسایی بیمن. توایم چە بکەیمن؟ بچیمە جستجوو مخاطرات، سەرگوزەشت و سەرنوشت دیگران و کردەوەیل پەهڵەوانی، بچیمن بگەردیمن. ئی کردەوەیل پەهڵەوانیە لە بازی تەرجمە عاڵەمیان چجور زندگی کەن، دیگران، مەسەڵا جەمعیەتەیلێگ تر. خب، بچیم چە بکەیم؟ تەجروبەی دیگران باریمن. یەسە کە چن لە هینە، ئەوەڵین کوسپ کە دێرن، بچن ئەو نگابان جەنگەڵە، دارگەل سەدرە، دارگەل مقەدەس سەدرە هین بکەن، کە لە جێ تەرجمەیکە هومبابا ناو نیانە، لە تەرجمەیکە خومبابا، کە بتوانن بکوشنێ و ئیە بەرەی وە ئستڵا خواگەل و مەردم و یانە گوناه کردێسن، لە حەد خوەی دەرچیەس. ئێسە کە هینا، لە لوح سۆمە دوارە چوتە سەر ئەوەی کە گیلگەمش، ئەنکیدو لە شارە دەرچوو. یە چەن جوملەیکە لێ فرە مهمە کە بتوانیم وە یەکەو بخوانیمنێ. یە داستانەکە لە لوح سۆم هاتوە کە من زویتر عەرزێ کردم. کە وەختێ چوتن، ئەنکیدو لە شار دەرچوو، گیلگەمش دڵتەنگ بوتن. گیلگەمش چە کەێتن؟ ساڵخوردەگان قەوم جەم کەێتن. منتهای لە جملەی بەعدیە یە مەفهوومێگ تر هاتێسن کە ئەهمیەت دێرێ. ساڵخوردەگان قەوم جەم کرد کە دەرد دڵ وە دیانە بکە. منتهای لە جملەی دومیشە چە؟ «دست خویش را بالا می‌برد و با آزادگان می‌گوید.» یانە کەسێلێ کە ئازاد بینەسن کە یاری وە وجود هاوردنە. ساڵخوردەگان مەنزوور وە پیرەمەرد و هینەگان نییە. ساڵخوردە لێرە مەنزوور بیشتر جەنبەی داناییەکەیان دێتن، مجەڕەب یا کەسێلێ کە عمرێ گوزەراننە، وە قەوڵ هینەکە، چەن شەوی بیشتر لە جوانترەکان دڕینە. خۆ، ویشی چە؟ ویشی تەبەرزین پەهلو من، تەبەرزین ئەو تەورە، کە گورز دەس من، شمشیر کەمەربەن من و رووشنی چەو من و ئی جامەی بەزمیە کە قودرەت سەرشار من، قودرەت من ئیحاتە کردگە. مەنزوور نهادەکەیە، مەنزوور لباس رەسمیە، ئەو نهادەسە کە لباس پادشاهی نەما، جامەی بەزمی وە ئستڵا تەرجمەی کردنەسن. خۆ، ئیانە وە چ دەردێک خوەێدن؟ و دێوێک هەڵساس و شادیەکان من تەڵخ کردگە. خۆ، ئێسە تماشا کەیتن لێرە ئی ساختارێکە کە دێرنێ، ئی شەخسە نماد چە؟ تەبەرزین، گورز وە دەس، شمشێر بەخشێکیە و بەشێکیش هەس خود نهادەکەس کە ئەو نهادەسە کە ئەو وە عنوان قودرەت سەمبوڵیە و چە؟ رووشنی چەو، دانایی. یانە چە؟ تەعادوڵێکە لە بەین ئەو وە ئستڵاح موئەلفەیلێکە کە ساختار نزام سیاسی کومەڵایەتی ئەو سەردەمە وە وجود هاوردیە. خۆ، لە لوح شەشمە ئیشتر یە جملە هاتێ، ئەڵبەتە یانە روایەتەکانە درێژترە، وەلی خۆ، هەر ئەو جێ لە خزمەتتان عەرز کردم، فرە تەغییر کردێسن کە پەیامێکی دەمساز، یەکگر، یەکپارچە ناڕەسنن. لە لوح شەشمە، ئیشتر ئیلاهەی عشق وە ئستڵا لە گیلگەمش داوا کرد کە ویشت: بەو مەحبوب من بە. نوتفەی خوەت بێ من و مەرد من بە، پیاو من بە و من ژن تو بم. کە لێرە چە کەێدن گیلگەمش؟ هین کەێدن، ڕەدی وە کەی کە چەس و شروع کەێتە کار خراوەکان ئیشتر، کە تو وەگەرد فڵانە کەسە هین کردیتن، پەیمان بەسایتن، چوە پێ کردی، چوە پێ کردی، چوە پێ کردی. وە ئستڵا لێرە تماشا کەی بەیانێکی پەیمانشکەنیەل ژن، لە ئیروە پەیوەنداسە ئی خواستگاری وە ئستڵا ئیشترە و ڕەدی وە کەێتن. ئیە بەش توانێ بەشێکی بێ، بەشێکی ئیە بڕەسنتن کە گیلگەمش خەریک خانەوادەداری نەویەسن. هەر ئەو جوورێ کە پادشاوەیل و وەزیرگەل لە دەفتەر هاوردنەسۆ کە بایە خوەیان وەقف بکەن ئەڕا کومەڵگا، خەریک چە بن؟ جەم جەهانداری بن و دڵویانیانە لە لای خانەوادە و پویل و مادیات و خولاسە بەنین نەون ئەو جێ کە یە لە یە، خشتە یا نیم خشتە لە یە بەن لە شێخ ئەمیرە هاوردیمە بەنین نەون، بەن بن. و ئێسە کە ئحتماڵ دێری لەو زەمانیچە شروع بیود کە سەرکردەکان بیشتر ددان وەلای مادیات و وەلای هینە، هین نەکریاوتن. مەیل پێیان نەکردود، بیشتر جەنبەی وەسڵا خزمەتەکە لەسەی نەبێت، ئەوە خانەوادەداریش کردون، وەلێ خزمەتەکە لە ئەولەویەتە بیوت. سروەت و نازانم شوهرەت و یانە ئەهمیەتێ ڕایان نیاشت. ئەو جوورە کە گیلگەمش لێرە ئشارە کە، ئی گورزە و ئی شمشیر و ئی لەباس شاهیە و ئی واستڵا دانایی وە دەرد چە خوەی، دەر سوورەتی کە من نەتوانم کومەک دووسەکەی خوەم بکەم. ئیسە کە لە دەفتەرەکانیش تاکید کردەسە وەفاداری و لە هەموو حاڵە بتوانیتن یار و یاوەر یەکان بیتن. بەعد لە لەوح 11یە، لەوح، فکرم رەسێ ئەو داستان هینە، کشتی ک چوتن روایەت ترێت ک چوتە ڕای یەک کەس کە وە زندگی جاودانە رەسیە، وەسڵا دی نامرێتن، ئەڕا دەلیلەکەی بینو ک دەلیلەکە وەسە کە کشتیەک دروس کردگەس و وەجەرەیەک واران باید جفتێلێک ناوەسەێ و ژن مناڵەکەی و قەومەکان خوەی ناوەسە ناو کشتی و خولاسە دەر کشتیەکە بەساسن، لافاو هاتی ئاڵەم بردگە، هەر ئەوان مەننەسن و یە رەسیمەسە هینە، رەسیمەسە زندگی جاودانە. وە هەر حاڵ ئەوانە ئەو روایەتەیلسە ک جێ ئەهمیەت نییە ک هەر ئەو جوورە خزمەتان عەرز کردم، ئەو روایەتەیلیشە هاتگەسە ناو دینگەیل ئبراهیمی و. خۆ لە ئیرە ک لەورە نائومێدی حاسڵ کە، چوتە لای ئەو شەخسە و ئەوان ک بتوانێت وە زندگی جاودانە، لە ئەسەر یە ک وەو سەرنوشت ئەنکیدوە دوچار نەوتن، وە زندگی جاودانە بڕەسد، چە کێتن، چوتن و ئەویش لەورە هین کێتن ک قانع کێتن ک ئنسان ئاخرێ هەم مەرگە و یە نەمر فەقەت خواکانن واستڵا. ک گیلگەمش نێتە ناو کشتیگ ک دوارە وەگەرد ئورشەنبی، وەگەرد ئەو کشتیوانە، واستڵا کەس کە کشتیەکە هدایەت کە، ئورشەنبی کە بارێت وێ ئەڕا ئوروک. لە ئێرە وەخت رەسنە ئوروک، گیلگەمش وە ئەو کشتیبانە وشێ چە؟ بەو بزان ئی هینە، بەو شار ئوروک شارێکە دیوارەکانێ بەرزە، دیوارەکانێ محکەمە، چ پایەی محکەمێ کە ڕا ئی شارە دروس کردیمەس و بەو ئەو کوێ، پەرستشگاکەمانە بوین، چ خاکرێزی کریاس و یانە. و بەناوەل و خانوەل هینمانە ک گشتی لە خشت دروس بیەس، یانە بوین و بەو تویش ماڵێک ڕا خوەد لەورە، ماڵ دروس بکە. خشتەکان خشت پەزیانە، خشتەکە ک لە ناو ئاورە پەزیانەسن ک ئی ماڵگەلە و ئی بەناوەلە وە پێ دروس کردیمە. وەتێ چە؟ هەفت ئوستاد دانا، مشاوران من طرح‌ها را به من داده‌اند. تەرح ئی ساختمانیەلە و ئی دیوار دەور هەسار و خولاسە معماریەل ئی شارە چە کردنە؟ ئوستادیەل دانای مشاور گیلگەمش دانەسە. یە لێرە تماشا کەیتن ئی هەفت ئوستاد دانا ک بەعدەن وە لە ناو دەفتەرەکانە وە هەفتەن لەلێ ناو بەن ک وەگەرد شایە جەم مدیریەت وە وجود تێرن یا پێک تێرن. ئیسە لێرە دوارە چوتە سەر چە؟ دانایی. لەورە شا داناس، لێرە داناکان مشاوریان. یە خوەی رەسنێتن ک لە ئەو سەردەمیچە دانایی ڕەهنما جێ ئەهمیەت بیەسن. وە روی دانایی، وە روی تەجربەی گوزەشتە ژیان لەو سەردەمە چە بیە؟ رەسم بیەسن. و یە ناڕەسنتن، یە هەر یە مەسەڵەن خوەی تەئیید کەیتن هونەر و فەلسەفە و نازانم ئەدەبیات و معماری و تەقویم و خەت و یانە چوی درس بیەس؟ ئی داناوێلە درس کردن. و یە دانایی ڕەهنما توانستسن ئەو ئەزەمەتە بخۆڵقنێ، ئەو شارستانیەتە درس بکەێت. من لە ویدوەلێگ تر، یە وەکو جوور مقەدەمە، جوور سەراو ئی داناییە ئەرزتان کردم و هەدەفم لەو بەش ئەوەڵیش ئەوە بیە کە ئەو نوقسانیەێلێکە کە متەفەکرەێل، ئەندیشمەندەێل، داناوەێل غەرب مرتەکب بینەسن و یەیچە لە ئەسەر هەر ئەو دوگانەگیچە ک یەک قودرەت لایەزاڵێگ خاڵق بەشەر بووتن و ئی دوگانە ئەندیشیە، ئی دوالیسمە لەورە سەرچەوە گرێدن. و ک لە نویسراوەکان و لە مەسەڵەن جەهانبینی مارکس و ئەنگلس ک وەکو کەسگەلێ ک ماتریالیسم دیالکتیک، یانێ ئاخرین مەرحەلە لە تەکامل رەوەند مادە ئەندیشی داناوەێل مەسەڵەن وەرن کوو کردۊن و هاوردۊنێ ئاراوە ک ئی جەهانبینی خوەیانە ماتریالیسم دیالکتیک ئەڕا فەهم دونیا و فەهم کومەڵگا ک هاوردۊنێ. یەسە ک ئی تەناقوزات وە وجود هاتیەس تا ئی سەردەم. و ئیسە وەلی ئی تەناقوزات، ئی دوگانەگی، ئی دوالیسمە لە جەهانبینی داناوەێل کوردانا نییە. هە وەی خاترە فەلسەفەکەی فەلسەفەیەکی عەمەلیە، یەک دەسە، هونەر و ئەدەبیات و هەرچی داشتنەس لە بنەمایەکی فەلسەفی، ئەڕا شکوه کومەڵگاکار و جێگەی شکوه ئوروک لەورە ئەهمیەت داشتس، دەریچە هەر کومەڵگاکە بتوەتن کومەڵگایەکی ئنسانی بووتن. ئەوەسە ک هەزار دوون تەی کردن، لە گشتێ شمشیر، جوور حەیوان شمشیر وە زوورەملی سەر و سامانە دەس، شمشیر ها لە قوڕی، وەلێ تەنیا لە یە ڕێ ئنسان ئحساس کەێ ک ئنسانە یا یەکێ تەجربە کەێ ئنسانە و جوور ئنسان بەشدارە لە سەرنوشت خوەی. ئەویش هەر ئی ڕێ کوردانەس. و ئی ڕێ ڕەوانیچە لە دوڕ شروع بوود و لەحزە وە لەحزە ئدامە دێرێتن و ئی زەمانە، جوور مەسەڵا دینگەل ئبراهیمی، یە خەتی نییە لە مەسەڵا لە ئەزەلەوە هاتۊت و ئی دونیا ئازمایشگا بووت و بەعد بچووتە ئەبەد، لەورە بازجویی لیت بکەن ئەڕا گوناه و یانە، بەلکە ئیمە هایمنە ناو قویلایی چە، وەگەرد ڕێیکە ک لە روژ ئەوەڵ دوڕ هینێ کردگەسن، دوڕ پەیڕیزی کردگەسن، بنیادی ناوەسن ئەڕا وە ئارا هاتن گەردوون، ئیمە هایم وەل ئەو ڕێ. وە هەدەف نەهایی بەشەری چەس؟ لە ئی ڕوانگەوەسە ک بتوانێتن وەکو زەڕەیگ، وەکو ئنسانێک، یە زەڕەی ئنسانی لە ناو یە، وەگەرد زەڕەیل ترە کومەڵگایگ وە وجود بارن و کومەڵگاگان بتوانن وەگەرد زەڕات کائناتا لە ئی ڕێ ئەونا هاوگام. و یەسە ک دنیای ئیمڕوژ، ک وەختێ تماشا کەید لە هینگەل گلوبالی، لە مشکلگەل گلوبالی پالایش مەسەڵا هەوا قسە کریەت ک هەوا فرە ناجوورە، گەرما هین بیەسن، دەرجەی گەرمای زەوی زیاو کردیەسن، ناپاکی هەوا هینە مەسەڵا گلوبالە، جهانیە. ئی مەوزوعات ئیسە مەوزوعەێلێگ تر وە خاتر ئی، یا لە ڕێ ئی هینگەلەوە، میدیاگەل ئینترنتیوە، مەوجەێل فکریش تماشا کەی جهانی وە بیەسن، تەئسیرات جهانی وە بیەسن. فڵانە خوانندە یا بازی فوتبالیست یا وەرزشکار جوورێگ سەرێ دروس کەی یا جوورێگ رەفتار کەی، تماشا کەی چە بووتە ئەڵگوو ئەڕا کەسگەلێگ لە دویرترین ئاوای. و یەسە کە لە ئی روانگای مەسەڵا گلوبالیزمە یا دنیاییە، ئنسان بایەتەکانی وەرەو شوونێک وە بچووتن ک بتوانێتن ئەو جیگای ئەوەڵ خوەیا پەیا بکەی وە عنوان زەڕەیگ لە کائنات، لە زەڕاتێگ تر لە پاڵ، لە گەردوون، چەرخ گەردوون. و یەسە کە هەم جوور تەنیا کەس و هەم جوور مەجموعەیگ ک ناوێ نەتەوە بنێ، کومەڵگا بنێ، ک بتوانێتن وەگەرد کومەڵگاکان ترە، وەگەرد بەقیەی زەڕات گەردوونە، کائناتە خوەیان هاوچەرخوە بکەن و وە ڕێ ڕەوانە بچن. من تەوزیح بیشتر لەسەر کومەڵگایا تەڵاش کەم ک لە دو ویدیو جێ بکەمەوە ک بتوانێتن بووتە بەستەرێگ یا مەیدانێگ ئەڕا یەکگردنەوەی ئەو ئەرایز منە ک لە ئەو ویدیۆکان تر باس کردم، ئەڕا کەسەلێ ک نویسراوەکان نەخواندوود، وەلی خۆ من تەڵاش کردمەسن کە لە ویدیۆکانە باسەکان جوورێک بووتن کە ئێرەکانێک شەخسێک حەوسەڵە داشت و گشت گووش بگرێتن، بتوانێتن چوارچووەکە لە وەردەسێ بووت، بتوانێت ئسکلت بەحسەکەی من، ئسکلت ئی جەهانبینیە داشتوتن، لە وەسڵ لە زێنێ نەخش بگرێتن. و من تەڵاش کەم کە ئی هینە، لە ئی ویدیۆ و لە ئی ویدیۆکانتر چە بکەتن ئەو مەرز پەیکەریە بتوانێتن روشن ببوت. پەیکەر واسڵا فکرەکەی، پەیکەری جەهان بینیەکە یا ئەو بەستەر فکریە بتوانێتن ئەو ویدیۆکانتر لە خوەی جەم بکەێت و بتوانێتن بکەێتە خاوەن تەسویریکی روشنتر ئەڕا کەسێری کە علاقەمەندن و گوشە لێ دان. دەس وەگشتان. من ئارەزوو سڵامەتی و روزگار خوەش ئەڕا گشتایگ دێرم.